เมื่อเจ้ามา มีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน มามือเปล่าแล้วจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ขอกราบนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเน่อ ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีตังหลาย บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจองฮองวัด เฒ่าแก่หนุ่มก๋ำจายญิงตังหลาย เวลาบ่าย 3 โมงมาแล้ว ก็มาหมุนคลื่น มาเปิดวิทยุโทรศัพท์ก็ดี มาฟังรายการสาระธรรมยามแลงยามบ่าย รายการสาระธรรมยามแลงยามบ่าย วันนี้มาผิดปกติหน่อยเน่อ มาเป๋น วันอังคาร ต๋ามปกตินี่วันอังคารนี่จะเป๋นพระอาจารย์เณรหลักปัญโญนันท์เน่อ แต่ว่าสลับสับเปลี่ยนกั๋น ตะวานี่เปิ้นแตนตุลุง เพราะว่าตุลุงไปดอยอินทนนท์ปู้น แล้ววันนี้ตุลุงก็มาส้ายวันส้ายมื้อเปิ้น ศรัทธาเนาะ เวลามันจับกั๋นนี่นะ สลับสับเปลี่ยนกั๋นได้ ตะวานี่ ถ้าออกรายการเนี่ย จะเป๋นกังวลเน่อ ก็เผื่อมาเถิงวัดปอ 3 โมงป๋าย ฟังเณรหลักมาสุดตางเหมือนกั๋นนะ ศรัทธา มันสุดตางก็เนาะ ก็เพราะว่ามาเถิงก็ประมาณว่า 3 โมงป๋ายสักหน่อย แต่ว่ามาก็เติมแตนอยู่ดีนะ ก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์เณรหลักปัญโญนันท์เป๋นอย่างยิ่งเน่อ ตี้ได้มาออกแตนตุลุง บ่หื้อรายการมันเงียบเหงาไป วันนี้ตุลุงก็มาแตนเปิ้นเนี่ยเนาะ ศรัทธา ฉะนั้นวันนี้ก็มาปะกั๋น ก็ตะเอิ้นเอ่ยไปตางคลื่นบุญกั๋นเน่อ มาต๋อนแลงวันนี้ สาระธรรมยามแลง สถานีวิทยุในเครือข่าย ตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ 15 เถิง 17 นาฬิกา คือบ่าย 3 โมงเถิง 5 โมง ก็ต้องขอขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่เนาะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เน่อ เมืองฝาง แม่อาย ไชยปราการ ฟังกั๋นมากปวงหลวงหลายเน่อ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเน่อ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ซ้ำคลื่นใหญ่คลื่นหลวง แผ่ขยายไปเถิงหลายดอยปู้น ครอบคลุมกั๋นหมด องคลุงในเมืองเนาะ ฟังกั๋นหลาย แล้วขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากวัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มเน่อ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เน่อ ปี้น้องแม่แจ่มเน่อ ก็ฟังกั๋นหลาย แต่เปิ้นบ่โทรบ่ได้ และขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง อันนี้ก็วัดบุญวาทย์วิหารเน่อ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เน่อ อันนี้ก็เป๋นคลื่นใหญ่เน่อ ตังเมืองลำปาง เขลางค์นคร เมืองรถม้า ฟังครอบคลุมกั๋นหลายอำเภอเน่อ ก็ฟังกั๋นไป กำเตื้อเปิ้นออนไลน์ตังปู้นมา ตังละปูนเจียงใหม่ก็ฟัง ครูบาอาจารย์จากลำปางก็โมนอกโมนใจ๋แต๊ เปิ้นมาออกรายการเนาะ ครูบาอาจารย์ มันเชื่อมโยงหากั๋นหมดอะ เสียงตุลุงบัดนี้ก็ไปตังลำปาง ไปตังเมืองฝาง ไปตังแม่แจ่มเนี่ยนี่นะ ศรัทธา องค์ขลุงในเมือง อันนี้เป็นการเผยแผ่ อนุรักษ์วรรณกรรมนะ คือภาษาตี้ตุลุงอู้นี่ก็เป็นภาษายองเนาะ ชุมชนจาวยองอพยพมาจากสิบสองปันนากานี่ ที่มาตั้งหลักปักฐานนักหนาป่าป่านก็ตี้อำเภอป่าซางเนี่ย ขยายเขตกันไปหลายอำเภอนะ ยองนี่มีหลายตี้ มีหลายอำเภอเนาะ ตุลุงก็เป็นการอนุรักษ์วรรณกรรมภาษายอง ภาษายอง ถ้ายองบ่อู้ แล้วใผจะมาอู้ มันจะสูญหายไปเองนะ ศรัทธา ละอ่อนบ่าเดี่ยวนี้เขาจะอู่ดู เขาอยู่ภาษายอง เปิ้นอู่เป็นภาษาเมืองกา ภาษาไทยกลางกาเอี้ยไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นก็มันสาบสูญหายไปนะ ก็อนุรักษ์รักษาวรรณกรรมภาษาไว้เนาะ แต่ว่า นี่ก็เป็นวันนวมินทร์เนาะ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวง ร.9 เฮา แต่ว่านี่ก็ได้เดินตางไปตีดอยอินทนนท์ ในเมตตาธรรมท่านพระอาจารย์เบิ้ม หรือว่าท่านพระครูสังวร หรือว่าท่านอาจารย์บดินทร์ ก็ไปกันหลายก็หลายตน อันมีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ ท่านพระอาจารย์ พระครู ลืมราชทินนาม อาจารย์เริ่มนะ ลืมราชทินนามเปิ้น วัดป่าอัมพวัน แล้วก็ตุ๊ปี้บรรพตจากวัดมณฑาทิพย์เนี่ย แล้วตุลุงไปกันห้าตน ก็ โอ้ มีคนนักคนหลายบนดอยยอดอินทนนท์นี่ มันได้ไปเมินเนาะ ศรัทธา คนก็นัก ชนเผ่านะ พี่น้องปกาเกอะญอ พี่น้องม้งกา พี่น้องหลายเผ่าพันธุ์เด้อ เปิ้นว่าปอหลงของเปิ้นนี่นะ ปอหลง ปอหลงเอ้ยเนาะ แล้วก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ไปเป็นประธานในวัดวางพวงมาลาเอ้ยเนาะ แล้วก็ตั้งทหารตำรวจ โอ้ เปิ้นใส่สูทขาวกันไป ตลอดถึงถ่ายรูปหมู่เหมือนกันหมดอะนะ ตุลุงเขาก็ได้เข้าคิวนะ อาจารย์เบิ้มมา ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย ตุ๊เจ้าเข้าไปถ่ายรูปโตยเปิ้น โอ้ คนเป็นร้อยเปิ้นก็ศรัทธา หลายร้อยกันเนาะ มาถึงศูนย์อาศูนย์อากันนะ เผ่าไผมันก็เปิ้นใส่สูทประจำเผ่ากันไปอะเนาะ ก็บนดอยหั้นนี้ ตังบนกับเวลาเมฆมาก็เป็นว่าฝนอ่อยว่า ฝนมาอยู่บนหัวนะ ว่านะกะ ก็เดี๋ยวก็แดดฟาดได้กำหนึ่ง ก็ลุมมาก็สีหนาววันนี้ศรัทธา เนี่ยมันได้ไปเป็น 10 ปีหมดแล้วกะฮะ หน่อยไปอยู่กะ เดี๋ยวนี้เจริญเนอะ โอ้โห คนนักท่องเที่ยวขึ้นไปแน่นหนา บนยอดดอยอินทนนท์ ดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยเนาะ ศรัทธาญาติโยม วันนี้มาปบมาปะกัน ตรงกับวันอังคารเนาะ วันอังคารที่ 14 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 วันพุธนี่จะเป็นวันพระวันศีลเนอะศรัทธาเนอะ วันพระวันศีลกะพูก 8 ค่ำเนาะ เปิ้นจะตานผ้ากันหลายวัดนะ จะตานผ้าจำนำวัสสากะเอกอะ แต่ตีตุลุงเขานี่ตานไปศีลแล้วนี่แหละนะ ตานผ้าสบงผืนเดียว ก็ได้ตานเป็นตามจารีตฮีตฮอยนะ ที่ มีอานิสงส์การตานผ้า ที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้เล่านะ นางมายาสีอะ ที่เปิ้นตานผ้า การตานผ้าหยังต่างๆ กฐินก็ดี ผ้ากฐินก็ดี หรือว่าผ้าอาบน้ำฝน ผ้าจำนำวัสสาเนี่ย มาจากนาง พระนางวิสาขาทั้งหมดอะเนาะ เปิ้นต้นตำรับแต๊ๆ นะ เอาละเนาะ เมื่อมาปะกันแล้วก็บ่หื้อขาดแคลนเสียเวลา ตุลุงก็จะน้อมนำเอาหนังสือคติธรรมของอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีนะ เป็นในคติธรรมจะโหลดไปแผวนิยายธรรม นิทานธรรม มาในธรรม ในช่วงแรกนี่นะ แล้วก็ช่วงที่สองนี่ หลังจากออกวัสสาลาพระเจ้าแล้วก็จะมีธรรมพื้นเมืองอยู่เนอะ จะเทศน์ธรรมพื้นเมืองหื้อฟังสักผูกก่อนเนอะ ไจยสังคหะนี่ เจ้าไจยสังคหะ เป็นเจื้อใด อ้าว ก็เดี๋ยวก็อดถ่าดาฟัง ตอนนี้จะได้เอาคติธรรมของอาจารย์พระครูสุเมธมาเล่าสู่จูกันฟังกันเนอะ เอาละ ตอนนี้ไปก็เอานี้มาไหว้กำหนึ่งเกิน นี่ หนังสือนะ ที่มาใน ธรรม เรียกว่าเป็นหนังสือของอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี เป็นหนังสือ เป็นบท เป็นบท บทแรกนี่เอาว่าอันนี้ให้ก่อน เปิ้นว่าความดีนั้นจงทำหื้อสูงยิ่ง แต่หื้อแสดงออกต่อสังคม โดยความอ่อนน้อมถ่อมตน เนี่ย เฮาทำดีกับใผก็จะไปลืมนะ เพราะว่า เฮาทำดีกับใผก็หื้อลืมเฮนะ ลืมไปนะ เฮาทำดีกับเปิ้นละนะ แต่ถ้าใผทำดีกับเฮานี่ จ๋ำไว้หื้อแน่นๆ จะไปลืมเปิ้น จะไปลืมบุญลืมคุณเปิ้น เปิ้นเกยจ้วยเหลือเฟื่อฟ้ายเฮาเนาะ ใผทำดีต่อเฮา เฮาก็ต้องจ๋ำไว้ ใผทำฮ้ายกับเฮาก็จงลืมไปเฮ จ๋ำมันเด้อ ไปขอดกำ กำกระตำเวรเปิ้น อภัยให้เนาะ อโหสิ อโหสินะ เฮา เกยฮ้ายกับใผ ก็หื้อขวนขวายชดเชยแก้ไขเฮเนอะ ชดเชยแก้ไขเฮ แล้วก็ว่า อย่าดูความดีของตัวเอง เนี่ย อย่าดูความชั่วของคนอื่น เนี่ย จงดูความชั่วของตัวเองเสมอ เปื้อแก้ไข เนอะ เปื้อแก้ไข โอ้ เฮาบกพร่องไปตอนนี้ลูกอีนะ อย่าดูความชั่วของตัวเองเปื้อเอามาเศร้าใจ เนี่ย จะไปเอามาเศร้าอกเศร้าใจ ผ้าเปื้อนซักได้นะ เปิ้นว่าผ้าสีขาว ผ้านี่มันเปื้อนนี่เฮาซักได้ เกยผิดพลาดมา ก็ต้องแก้ไขได้ เนี่ย กู้วันกู้วันนี่ต้องขวนขวายละชั่วประพฤติดี ชีวิตจะต้องดีขึ้น อย่าเลวลง เนี่ย แต่จงทำความดีเพิ่มไปข่มขี่นะ แต่อย่าไปทำดีไปเพื่อข่มขี่ผู้อื่นว่ากูดีกว่ามึงนะ สุมาเนอะ ไปเขียนไว้นะ จงอย่าอวดโม้สรรพคุณความดีของตนเอง เนี่ย จงประกาศความผิดพลาด บกพร่องของตัวเองเสมอ เนี่ย อยากจะพัฒนาตนต้องทำหื้อจริง อย่าดีแต่มัวโอ้อวด เนี่ย จบลงไปบทหนึ่ง ศรัทธา เป็นข้อคิดเนอะ เป็นบทเป็นบทไปนะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยม ใผทำดีกับเฮาก็จะไปลืม คนตี้ทำดีกับเฮามีปะเลอะปะเติมสัง มีใผปะล่ำ โอ้ ก็อันดับแรกก็ครูเก๊าเฮานี่กา ใผก็คือป้อแม่เฮาเนี่ยนี่ อันนี้เป็นครูคนแรกของเฮานะ จะไปลืมนะ ครูเก๊า ครูปาย ครูตาย ครูยังเนาะ ครูเก๊าเฮานี่ก็ครูป้อครูแม่นะ สอน ตั้งแต่หัด ตั้งแต่เตียว ตั้งแต่ปากปู๋ ปู๋ ป๋า ป๋า ป้อ ป้อ แม่ แม่นี่นะ เฮาใหญ่หน้ากล้าบานมาแล้วก็จะไปลืมนะ ลืมคุณของป้อของแม่ได้เนอะ ฮักษาน้ำจิตน้ำใจป้อแม่ มีก๋านแบ่งปันนะ ได้เงินได้คำมาก็แบ่งปันชดเชย เจ้าหนี้รายใหญ่เฮาคือป้อแม่ พระพุทธเจ้าเปิ้นสอนหื้อแบ่งเนอะ แบ่ง ได้ข้าวได้ของเงินทองมาแบ่งเป๋นสี่ส่วนเนอะ มีหยังปะล่ำ คือหนึ่ง เอาใจ๊หนี้เก่า สอง เอาใจ๊หนี้ใหม่ สาม เอาไปฝังดินไว้ สี่ เอาไปขว้างลงเหว ดู มีสี่ปุนก่อเนอะ ข้อที่หนึ่ง เปิ้นว่าใจ๊หนี้เก่าก็คือเลี้ยงป้อเลี้ยงแม่นั่นแล้ว เปิ้นเลี้ยงเฮามาก็เลี้ยงเปิ้นตอบนี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาตั้งแต่ออกจากต๊องแม่มาแล้ว ปะโต้ เปิ้นเลี้ยงตั้งแต่เตียวยังกี้ด้วยนะ ยังข่อมอยู่ ตั๋วแดงๆ ฮอยตี๋น ฝ่าตี๋นเต่าจ้อน ใหญ่หน้ากล้าบานมาแล้ว ส่งฮ่ำส่งเฮน จนได้ปินดิบปินดี เฮนจบแล้ว จบปริญญา ได้ทำการทำงาน บางคนเงินเดือนเงินแรกเนี่ย เอาหื้อป้อหื้อแม่ก่อน นี่ เป็นปฐมฤกษ์โลดนะ ป้อแม่เจ้าชีวิต ป้อแม่คือเป็น ทุลลภบุคคล คือเป็นบุคคลที่หาได้ยาก ใผก็ตามถ้ามีความกตัญญูต่อป้อต่อแม่นะ การกุ่งรุ่งเรืองเจริญไปตังหน้าเนอะ กุณป้อกุณแม่นี่มีนักมีหลาย เปิ้นว่าถึง ป้อนี่กุณมี 21 ดีกะ กุณแม่มี 12 นี่นะเนาะ อันนี้ก็จะบ่ลืมเนอะ แล้วก็ข้อที่สอง ใจ๊หนี้ใหม่นี่ก็คือ เนี่ย เลี้ยงลูกเต้า เนี่ย อันนี้ เนี่ย ส่งเขาฮ่ำเฮาเฮนไป ส่งฮ่ำเฮนไป แล้วหน่อยมันใหญ่มา แล้วก็มันได้กินเงินเดือนเงินดาว มันก็จะมาเลี้ยงเฮา มันจะเลี้ยงบ่เลี้ยงบ่ฮู้ หันมาหลายๆ นะ อยู่ด้วยป้อด้วยแม่เต้าตายก็มีนะ เกาะนะ นี่ลูกเกาะนะ ก็กินกับป้อกับแม่ จะไปย้าน ก็ขอให้เลี้ยงป้อเลี้ยงแม่ ในวัยชรา ในวัยแก่วัยเฒ่า หรือว่าเฮาไป ตกลูกตกโผ ตกลูกตกเมตี้อื่นตี้ไก๋ ก็มายื้อมาใจ๋พ่อง เปิ้นอยู่อย่างใด เปิ้นกินอย่างใด มาผ่อมากอยพ่องสองเฒ่าเนี่ย เปิ้นอยู่อย่างใดนะ เอาสตางค์มาหื้อเปิ้นพ่องอี้นะ เอาไปหื้อเปิ้นซื้อกินยูกินยา เนี่ย บางพองนี่ปอแม่เป็นคนร่ำคนรวย มีไฮ่นาป่าตาง นามีเป็นหลายปัน ลูกบ่าเอ้ยก็ไปตกลูกโตเมอยู่ไก๋ ปิ๊กมาแล้วมาหาปอหาแม่ มาอยู่หื้อ ปิ๊กว่ามาขอแบ่ง แบ่งข้าวของว่าดู มาทวงดู อีปอเขาอาจจะแบ่งก็ได้เนี่ย เวลาต๋ายแล้วมันยากนะ มาแบ่งข้าวแบ่งของว่าดู แบ่งปันไฮ่ปันนาว่าดู อันนี้มาทวงเด้อ ก็ใจ๊หนี้ใหม่ก็คือเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ข้อที่ 3 เอาไปฝังดินไว้ ข้อนี้ก็สำคัญ ฝังดินก็หมายความว่าเอาไปทำบุญเนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ เอาไปฝากธนาคารโลกไปหน้าไว้พอง ตึงมื้อตึงวันนี้เฮาได้มาเสวยสุข มาทะลงตุ๊กข์นี่ก็ย้อนบุญเก่าเฮาทั้งหมดนะ ได้มาอยู่กั๋นเนี่ยนะ ศรัทธา เกิดมาเป็นคนเตียวได้ไปเป็น บ่ทุพพลภาพ หูต๋าบ่หนวกบ่บอด อี้นั่นก็เป็นบุญแล้ว นะ เป็นบุญแล้ว ได้ชัยชนะไปกึ่งหนึ่งแล้วเหรอ แล้วก็เกิดมาแล้วก็มีข้าวของเงินทองสมบัติพัสถาน อันนี้ก็เป็นบุญเก่าเฮาแต๊เหมาะ อี้นะ เฮาเกยกิ๋นเกยตานมาแล้ว จาติแล้วปางหลังเนี่ยเนาะ ศรัทธาเนาะ เฮาได้ทำบุญมาไว้ก่อนเก่าแล้ว นี่ ก็สังเกตแล้วบางคนนี่ นะ บางคนนี่เป็นคนร่ำรวยมหาศาล แต่สังขารบ่เอื้ออำนวยนี่ ศรัทธา นั่งอยู่บนกองเงินกองทอง แต่ตั๋วเก่านั่งล้อเข็นนี่ก็เป็นชีวิตที่ไม่สมบูรณ์นะ ก็แล้วแต่กรรมเนาะ กรรมเนี่ย ไผมันนะ มันเป็นอย่างอั้น เรื่องกรรม กรรมมัดแอวกบก็อย่างว่าเนอะ ลุงทอนเด้อ อ่ะ ต่อไปข้อที่ 4 เอาขว้างลงเหวดู อีหามาได้ข้าวของเงินทองสมบัติพัสถาน เอาไปขว้างลงเหวนี่แปลว่าอย่างใด ก็หมายความว่าเอาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย เอากิ๋นกิ๋นจ่ายจ่ายกั๋นสะปะนะ ตึงมื้อตึงวันนี่นะ ข้าวของเงินทองนี่นะ เอาไปขว้างลงเหว เงินคำกำแก้วบ่มีก็ตุ๊กข์ใจ๋นะ ศรัทธาเนาะ ถ้ามันมีก็สบายไปพองอี้นะ เอาไปขว้างลงเหว กิ๋นกิ๋นจ่ายจ่าย เปิ้นว่าซ้ำพองเปิ้นไปเขียนเรื่องเป็นบท เอาไปใส่ปากงูเห่าก็มีวะ เอาไปขว้างลงเหวนั่นเนาะ เนาะ ศรัทธา นี่ อันนี้ก็คือว่า พระพุทธเจ้าเปิ้นให้แบ่งกิ๋นแบ่งตานไว้เป็นสี่ส่วนเด้อ คือ 1 เอาไปใจ๊หนี้เก่าก็เลี้ยงปอเลี้ยงแม่ 2 เอาไปใจ๊หนี้ใหม่ก็เลี้ยงลูกเต้าเหล่าหลานเหลน แล้วก็ 3 ไปฝังดินไว้ก็คือทำบุญสุนทานไป 4 สุดท้ายเอาไปขว้างลงเหวก็เอาไปเลี้ยงครอบครัว จ่ายมื้อซื้อกิ๋นกั๋นตึงวันตึงวันเนี่ยเนอะลุงเนอะ เอาแถมบทหนึ่ง ศรัทธา แถมบทหนึ่งเปิ้นก็ว่า เมื่อเฮามีความประมาทตั้งขึ้นตี้ใจ๋นะ เมื่อความประมาทตั้งขึ้นในจิตใจ ก็ประดุจห่างไกลเป็นร้อยโยชน์เนอะ ห่างไกลเป็นร้อยโยชน์ ธรรมะนั้นเมื่อว่าขวนขวาย ก็ประสบพบเจอนะ เมื่อเชือนแชเนี่ย แปลว่าเมื่อเชือนแชประมาทก็เหมือนเหินห่าง จนยาวไกลนี่ ธรรมะก็จะเหินห่างจากเฮาไป ธรรมะเกิดได้ ทุกขณะจิตเนอะ ธรรมะเกิดขึ้นได้ทุกขณะจิต กิเลสก็เกิดได้ทุกขณะจิตเหมือนกันนะ กิเลสนี่นะ บ่เลือกโอกาส กาลสถานตี้ จงเจริญสติทุกเมื่อเนอะนะ แล้วก็อย่าประมาทในธรรม อย่าประมาทในธรรม มีสติเมื่อใด มีสติเมื่อใด ธรรมะก็จะตั้งขึ้นได้เมื่อนั้นนี่ ประมาทเมื่อใด ก็พังได้เมื่อนั้นเหมือนกันนี่ มันนี่ดู ศรัทธาเนาะ แล้วก็ธรรมะย่อมเกื้อหนุน ธรรมะด้วยกันเนอะ กิเลสก็ย่อมเสริมกิเลสด้วยกันเนี่ย อย่าดูหมิ่นในของเล็ก ของเล็กอาจจะชักจูงเอาของใหญ่มาได้ แต๊ก่าเนาะ แล้วก็อย่าประมาทในบุญเล็กๆ น้อยๆ เลย จะแล้วก็ละเลยไปนะ อย่าประมาทในบาปเล็กน้อย แล้วก็ฝืนกระทำนี่ แล้วก็อย่าปล่อยให้ความประมาทนั้นตั้งขึ้นตี้จิตตี้ใจ๋เฮานี่ จบลงไป ศรัทธา อันนี้มันหมดความประมาทเด้อ สติคือความตั้งมั่น นะ เฮามีสติ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้บ่ได้ประมาท ในขณะที่เฮาขับรถก็ดี กันเฮาตั้งอยู่ในความไม่ประมาทก็หมายความว่า มีสติอยู่ในตนตัวตลอดเวลานะ ประมาทพลาดพลั้งเมื่อไหร่ นะ อุบัติเหตุย่อมจะเกิดขึ้นนะ ต่อไปแถมบทหนึ่งศรัทธา เดี๋ยวจะเล่านิทานจ้ะ เปิ้นว่าพื้นฐานของนิพพานก็คือบุญกุศลนี่ ศรัทธาญาติโยม เนี่ย อย่างตุ๊ลุงเคยว่า ตังในโลกมนุษย์มีสามเส้นด้วยกันเด้อ สามแพร่งนะ ตี้เปิ้นสรุปธรรม สรุปศีลนะ สีเลนะ สุคะติง ยันตินะ เฮาจะไปตี้ไหนตี้ไหนก็ผ่อตี้เปิ้นสรุปธรรม สรุปศีลนะ เฮาจะไปเมืองสวรรค์ก็เริ่มตั้งแต่เมืองมนุษย์นี่ละนะ เฮาจะไป เมืองนิพพาน ก็เริ่มตั้งแต่เมืองมนุษย์นี่แล้ว จะลงสุดเฮาจะไปหม้อนรก ก็เริ่มตั้งแต่เมืองมนุษย์เฮาเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ พื้นฐานของนิพพานนี่ก็คือบุญกุศล ส่วนบาปอกุศลนั้นอยู่ห่างไกลนิพพานยิ่งนักเด้อ บุญกุศลนั้นก็เป็นเหตุปัจจัยหื้อเข้าสู่นิพพานนี่ ผู้ตี้มีบุญกุศลเป็นกำลังใหญ่ก็จะไหลเข้าสู่นิพพานบ่ได้เนอะ ผู้ตี้บ่มีนะ สมมุตินะ ผู้ตี้ไม่มีบุญกุศลเป็นกำลังใหญ่ก็จะไหลเข้าสู่นิพพานไม่ได้ นี่ บุญกุศลนั้นเปรียบเหมือนเฮือข้ามฝั่งเนอะ ไปสู่นิพพานนะ เปรียบเป็นเฮือข้ามฝั่งไปสู่นิพพาน เมื่อถึงฝั่งแล้วก็ต้องทิ้งเรือไป เปิ้นว่าแต่ถ้ายังบ่ถึงฝั่งก็จะทิ้งเฮือนั้นบ่ได้เด็ดขาดนะ เฮือนี่เป็นพาหนะไปตางน้ำชลมารค เฮือนั้นเป็นอุปกรณ์สำคัญที่สุดที่จะนำปาขึ้นฝั่งเนอะนะ ปาขึ้นฝั่ง ฉะนั้นจงบำรุงรักษาเฮือหื้อแข็งแรงนี่ สร้างเฮือหื้อมั่นคง หื้อมั่นคงเปื้อต่อสู้กับคลื่นและก็อุปสรรค คลื่นทะเลคลื่นน้ำนี่นะ หรือว่าจงสร้างบุญกุศลหื้อมาก เปื้อเป็นสะเบียงไปสู่นิพพานนี่ เฮือนั่นก็คือการเฮาเนี่ยทำบุญนั่นน่ะ ไปเฮือฮั่วเนอะนี่นะ การเฮือฮั่วนี่เฮาก็ตักน้ำออก ตักน้ำออก แล้วก็เปื้อจะเป็นองค์ประกอบในการผ่าน มารและอุปสรรคนี่ อย่าปล่อยหื้อเฮือฮั่วนี่ เฮือฮั่ว อย่าปล่อยหื้อเฮือฮั่ว แล้วก็ผุ มันผุไปโดยบ่บำรุงรักษา นี่ ศรัทธา ความดีแล้วก็บุญกุศลต้องสร้างหื้อเกิดอยู่เสมอ อย่าเชือนแช อย่าเชือนแช ท้อแท้ เปื้อผ่านเวลาไปเปล่า อุปสรรคขวากหนามต่างๆ นี่ แล้วก็มารย่อมจะมีอยู่เสมอ จงเตรียมบุญบารมี เนี่ย จงเตรียมบุญบารมีไว้ หื้อพร้อมเปื้อปิ๋น ปิ๋นเครื่องมือผ่านด่าน ผ่านด่านไป แล้วก็บุญกุศลก็จะจ้วยฝ่าด่านไปสู่นิพพานได้ จบ ศรัทธา จบแถมบทหนึ่งนะ เอาแถมบทหนึ่งก็เดี๋ยวจะเล่านิทานก่อนนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จาวโลกบ่นเพ้อว่าโลกนี่ช่างมีแต่ความตุ๊กข์ นี่ โน่นก็ทุกข์ นี่ก็ทุกข์ ตุ๊กข์นานาสัปปะมันถาโถมเข้ามาสู่ครอบครัว ตุ๊กข์บ่มีข้าวกิ๋น ตุ๊กข์ลูกเต้าบ่แล้ว หลานเหลนบ่อยู่ถ้อยฟังกำ ตุ๊กข์กับพยาธิพยำ ตุ๊กข์กับหนี้กับสิน มาด้วยสัปปะ เรียกว่าทุกข์ร้อยแปด แต่ถ้าหากว่าฮู้ว่ากายนี่ปิ๋นเพียงดินน้ำไฟลมผสมกั๋น บ่มีตั๋วเฮา บ่มีของเฮาอี้นะ ทุกคนเกิดมาก็เปื้อต๋ายกั๋นหมด เนี่ย สมบัติตังหลายนี่ ก็บ่มีใผจะขนไปเมืองผีได้ มีเงินร้อยล้านปันล้านก็ละทิ้งไว้ในโลกนี้นะ ตี้เปิ้นมีเงินมีคำก็ไปเหมือนกั๋นนะ ก็คือไปปะกั๋นตี้เซิงตะกอนนี่นะ ไปนอนเรียงรายเหมือนกั๋นหมด มันจะว่า โอ้ อันนี้คนรวย เปิ้นจะต้องไปนอนแถมตี้หนึ่งอี้นะ ก็คือไปนอนตี้เซิงตะกอนเดียว ร่างกายนี่ก็มันก็เปื่อยเน่า ผุพังไป เปิ้นว่าสลายกลับคืนไปสู่ธาตุดินทั้งนั้น นี่ สลายสู่ธรรมชาติ บ่มีสิ่งใดตี้จะครอบครองปิ๋นของเฮาจริงๆ ได้นะ แม้แต่ต๋นโตของเฮานี่ก็ยังเอาตวยไปบ่ได้ ก็คือสลายนะ ดินสู่ดิน น้ำสู่น้ำ ไฟสู่ไฟ สู่ธรรมชาติสลายไปหมด ล้วนแต่ปิ๋นมายาภาพฉาบฉวยเนอะ คนเฮานี่เกิดมาผ่านในโลกนี้แล้วก็ผ่านไปนะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป บ่มีใผตี้จะเอาหยัง บ่มีใผเอาอะหยัง มาเกิด เฮาบ่มีหยังติดตั๋วมาสักคนน่ะ ใผเกิดมาเนี่ย กำอัน ธ.ก.ส. บ่ใจ้ กำอันใบตี้ดินก้า ใบโฉนดก้า กำเข้าของเงินคำมา มันบ่มี ต๋ายไปแล้วก็บ่มีใผขนเอาไปได้ เอาไปได้ก็เพียงแต่บุญและบาปเท่านั้นเอง นะ ของฮักของหวงแหนแค่ไหน ต๋ายไปแล้วก็บ่มีใผขนไปได้สักชิ้นเลย ญาติสนิทมิตรสหาย ก็ต่างมาก็ต่างไป ต๋ามแต่กรรมของใผของมัน ต๋ามของต๋น ปิ๋นกรรมใผ ป่าใผมัน บ่มีใผ ปิ๋นของใผนะ บ่มีใผปิ๋นอะหยังของใผ บ่มีใผมีอะหยังปิ๋นของแท้จริง โลกนี้ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทั้งสิ้น แล้วเฮาจะหวงห่วงอาลัย ทุกข์ ลำเค็ญใจไปทำไมเล่า จบ ศรัทธา หนังสือนี่ก็เข้าท่าเด้อเนาะ หนังสือเปิ้นป๋งเนาะ ศรัทธาเนาะ ป๋งอนิจจัง ว่าคนเฮาเนี่ยเกิดมา ก็มาแต่โตเปล่า บ่ได้เอาหยังไปสักอย่างสักอย่างนะ เข้าของเงินทองสมบัติพัสถานก็เอาไปบ่ได้ นะ เอ้า เล่านิทานแถมเรื่องหนึ่ง ในปิ๋นตั๋วจ้วยเนอะ ศรัทธาเนอะ ลองฟังนิทาน พอลองปิ๋นจะใด ลองฟังก่อนเด้อ ยังมีจายคนหนึ่งเป๋นคนตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋หลง เป๋นคนตุ๊กข์กะตายยากจ๋นนะ ก็มีปี้มีน้องเก่า แต่ว่าเปิ้นบ่ บ่ใค่สู้ หันว่าเปิ้นเป๋นคนตี้น่ารังเกียจ ไปหาคนตังหลายเปิ้นก็จังว่านะ ไปขอทานตี้ไหน ใผก็บ่หื้อ ใผก็บ่หื้อ เพราะเขารังเกียจ เพราะเป๋นคนยากไร้เข็ญใจ๋นะ ป้อจายหนุ่มคนนี้นะ ใผก็บ่ฮักว่า ใผหันใผก็รังเกียจ คือเปิ้นจัง จายยากไร้เข็ญใจ๋ ผู้เข็ญใจ๋ผู้นี้ อยู่มาบ่นานเนาะ ก็ว่าเปิ้นก็กึ๊ดในใจ๋ว่า เออ เฮานี่อยู่กับสังคมเป๋นคนนี่ สังคมจาวบ้านนี่บ่ได้ เปิ้นจังกู เปิ้นบ่ฮัก นะ ไปตางใดเปิ้นก็บิดหน้าเบินหน้าหนี ก็หนีเข้าไปสู่ป่าเนี่ย เข้าไปสู่ป่าไม้สี่เหล้าเก้ากำเนี่ย ป่าไม้หลงกงไม้ใหญ่ มีเสือ มีเจ๊ก มีวอกก่างนางนีเนาะ ในป่านะ แล้วเดินไป ไปเข้า ไปเข้า เสาะหากิ๋น หาโหมันลูกไม้กิ๋นไป กิ๋นหนูแมวพ่อง กิ๋นกวินพ่องเนี่ย กิ๋นสะหมอ กิ๋นหน้า เพราะมันมีดูเนาะ กิ๋นก้วยป่าพ่องเนี่ย ประทังชีวิตไปเป๋นวันเป๋นวันนะ เดินไปต๋ามป่า ก็ไปเจอพญาโง่อะนะ ศรัทธา โง่นี่มันเป๋นพญาดู เป๋นหัวหน้าโง่ตังหลาย มีบริวารตึงหมด 1,000 โต ดู พญาโง่ป่านี่นะ จายผู้เข็ญใจ๋นั้นก็ เออ ในเมื่อว่าคบคนบ่ได้ เฮาจะขอคบสัตว์เว้ย เป๋นสหายว่ะ ก็ไปติดต๋ามพญาโง่ต๋นนั้นไป อยู่บ่นานบ่นานเต้าใด ก็เอาพญาโง่นั้นเป๋นมิตร นี่ พญาโง่เป๋นมิตรเป๋นสหาย ฮักกั๋นแปงกั๋นเนาะ นะ พญาโง่ต๋นนั้นก็มีความยินดี ตี้ได้สหายเป๋นคนเป๋นมนุษย์นี่นะ ก็เอาเป๋นสหาย เป๋นมิตรแก้วสหายคำ ฮักกั๋นแปงกั๋นตลอดไป กิ๋นกิ๋นนอนนอนตวยกั๋นไปนะ บริวารก็ฮักอันกับจาย ไร้เข็ญใจ๋คนนี้นะ อยู่ไปอยู่มาบ่นานเต้าใดเนาะ พญาโง่นั้นเปิ้นก็มากึ๊ดในอกในใจ๋ มากึ๊ดในอกในใจ๋ว่าโง่นี่อยู่ป่านะ เป๋นสัตว์ติรัจฉาน แล้วก็เที่ยวไปในต๋ามป่า นอนในก๋างป่า ต๋ามแผ่นดิน ต๋ามแผ่นดิน ต๋ามป่าดงพงไพรนะ พญาโง่นั้นก็มากึ๊ดขึ้นมาในใจ๋ว่า ถ้าว่าเป๋นคนนี่นะ คือป้อจายตี้เป๋นสหายเนี่ย ตั๋วเก่านี่เป๋นมนุษย์นี่ ก็เป๋นจาติคน จาติคนนี่ย่อมจะได้อยู่ เฮือนอยู่บนผาสาทโด แน่ กึ๊ดไปเป๋นผาสาทแล้ว เป๋นมนุษย์นี่ต้องอยู่เป๋นเฮือน อยู่เป๋นผาสาทโดนะ พญาโง่ก็กับพวกบริวารตึง 1,000 โตนั่นนะ เอาบ่าหมู่เฮาจ้วยกั๋นบ่า ว่ามันใจ้ข้าโง่ มันใจ้นะ เอาบ่าหมู่เฮาตังหลาย เฮาควรตี้จะสร้างผาสาทหื้อสหายใหม่เฮา สหายคน สหายมนุษย์เฮานี่อยู่ ดีๆ นะ ได้อยู่ พญาโง่กับโง่ตึง 1,000 โตนั้นก็มากึ๊ดกั๋นเนี่ย พร้อมอกพร้อมใจ๋ ตึงบริวารห้อมล้อมหมดนะ บ่ฮู้จะทำอย่างใดก็ปากั๋นถอดเอาเขาของตั๋วเก่านะ ถอดเอาของ พ่องก็โง่แม่ โง่ปู๊เบอะ โง่เขาว้องนี่นะ ถอดทีละโต ทีละโต มากองกั๋นขึ้น กองกั๋นขึ้น จ๋นกระทั่งว่า หันว่าสูงจ๋นว่าบ่หันหลังว่ะ โอ้ เขาโง่เนี่ยกองกั๋นขึ้นเป๋นผาสาท แล้วก็ปากั๋นนอนล้อมรอบกองเขาหั้นนะ กองเขาโง่ตี้นั่น อยู่ไปอยู่มาบ่นาน เหล่าโง่ตังหลายก็ขึ้นแข็งกระด้าง นั่น แข็งกระด้าง ต๋ายกั๋นไปหมดว่ะ ตี้นี้ก็บนบัลลังก์แต้นศิลาอาสน์ของพระอินทร์เนาะ ตึงวันอ่อนนุ่มนี่ โอ้ วันนี้หยังแข็งกระด้างมาแฮะ เอ๊ะ เกิดเภทภัยหยังจาเนี่ย ลองส่องผ่อมนุสสโลกเมืองคน ก็เลยดูส่องทิพย์พระเนตรดูเหตุภัย ก็แจ้งใจ๋ในใจ๋ว่า เป๋นว่าพญาโง่ตังหลาย โง่ตังหลายนี่เปิ้นจะแป๋งผาสาท หันว่าเมืองมนุษย์นี่นะ เปิ้นจะแป๋งผาสาท ก็หันว่าโง่ป่าเอาเขามากองไว้ตี้นั่น พระอินทร์ก็เลยใจ๊วิษณุกรรมเตวบุตรน่ะ ต้านวิษณุกรรมเตวบุตร เจ้าจงลงไปเนรมิตเขาโง่ป่านั้นหื้อเป๋นผาสาทขึ้นมาตันทีน่ะ จาย ส่วนว่าวิษณุกรรมเตวบุตรก็เหาะลุกมากับแวบเดียวนั้นน่ะ ลัดมือเดียวก็เถิงตี้ แล้วก็มาเนรมิตผาสาท เขาโง่อะ จายผู้ทุกข์ไร้เข็ญใจ๋นั้นก็ได้เสวยสุขอยู่ ณ วิมานปราสาทกับพญาโง่ เป๋นสหายกั๋น นี่ อยู่มาบ่เมินบ่นานเนาะ ก็อยู่มาเมินนานแล้วอย่างใดต่อ ก็อยาก โอ้ สหายเอ๋ย สหายโง่ เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าเนี่ยจากบ้านจากจ้องมาแต่หึงอะ มาเมินนานแล้ว ใค่ปิ๊กบ้านเก่าเมืองหลังอะนะ ไปแอ่วบ้านเก่าเมืองหลัง เพราะว่าเขาอยู่อย่างใดกิ๋นอย่างใดกั๋นเนี่ยนะ ปี้ๆ น้องๆ ตังหลายเนี่ย ยามเมื่อมาอยู่ป่าอยู่ก็เพราะว่าเขาผลักไสไล่ส่ง เขาบ่ยอมรับเป๋นปี้เป๋นน้องนี่นะ ก็ลาพญาโง่ ผู้เป๋นสหายคำ พญาโง่ แล้วก็ตึงบริวาร แล้วก็อยากจะกลับไปบ้านไปเมืองของเขา แล้วอย่างนี้พญาโง่ก็กล่าวว่า แล้วเฮาก็จะปาเอาพวกบริวารเนี่ยไปส่งเปิ้นเน่อ เนี่ย โอ้ แปลว่าพญาโง่เอาบริวารตึง 1,000 โตเนี่ยไปส่ง ไปส่งมิตรแก้วสหายคำตี้เป๋นมนุษย์อะนะ ว่าแล้วก็ปาจายทุกข์ไร้เข็ญใจ๋ แล้วก็อธิษฐานเอาปราสาทว่า ถ้าเฮาจักได้เป๋นพญาเจ้าเมือง นี่นะ อันนี้จายยากไร้เข็ญใจ๋นะ เปิ้นอธิษฐานนะ ถ้าหากว่าข้าพเจ้านี่จะได้ครองบ้านครองเมือง จะได้เป๋นพญาเจ้าเมืองจริงๆ แล้ว ก็ขอปราสาทหลังนี้นะ ลอยไป ลอยไป จนถึงเมืองปุ้นเน่อ ณ บัดนี้ นี่นะ ตี้นั้นปราสาทนั้นก็ลอยมาจากจริงวะ ลอยมาจากอากาศจริงๆ พญาโง่ก็ปากั๋น เอาพวกบริวารตึง 1,000 โตน่ะ ไปส่งเปิ้นทุกโต ไปส่งกั๋นหมด ก็ไปตั้งอยู่ความคิดความงามเนาะ เวลานั้นก็พญาเจ้าเมือง โอ้ พญาเจ้าเมืองตี้ในเมืองนั้นเป๋นว่าเปิ้นเสด็จทิวงคต คือเปิ้นต๋ายไป แล้วก็ทิ้งลูกสาวไว้คนนึ่งวะนะ เสนาอามาตย์ประชาราษฎร์ตังหลายก็มาปรึกษาหารือกั๋นว่า เอ๊ะ จะหันใผสมควรจะเป๋นพญาเจ้าเมือง ก็เลยหันว่า โอ้ มาแล้ว พญาเจ้าเมืองเฮาลอยมาปุ้น ลอยมาปุ้นโยงโยงแล้วเนี่ย ก็เลยจัดก๋านราชาภิเษกลูกสาวพญาเจ้าเมืองหื้อกับเป๋นราชเตวีเนี่ย จายผู้ทุกข์ไร้เข็ญใจ๋นั้น แล้วก็ยกจายผู้นั้นมาเป๋นพญาเจ้าเมืองวันนั้นเลยนะ โอ้ เนี่ย ดวงมันเฮงนะ แต่เป๋นยากไร้เข็ญใจ๋อะ ไปได้เปิ้นบืนป่าก็ไปเซาะเข้าเซาะขอกิ๋น ใผก็บ่หื้ออะ เจ้าหมู่เจ้าฝูงก็บิดหน้าหนีหมดอะดู หมู่ปี้หมู่น้องก็บ่ยอมรับอะ เอาไปเอามาเปิ้นได้เป๋นพญาเจ้าเมืองแล้ว พญาโง่กับบริวาร เมื่อฮู้ว่าเปิ้นนั้นได้เป๋นพญาเจ้าเมืองแล้ว ก็เลยกลับไปสู่ป่าหิมพานต์เนี่ย ก็ก๋ายเป๋นโง่ กลับไปอยู่ตี้อย่างเก่าอย่างเดิม แล้วก็โง่บ้าน โง่ก็อยู่กั๋นอย่างต๋ามภาษา พญาเจ้าเมืองก็อยู่ ไปเยี่ยมไปใจหาพญาโง่เป๋นประจ๋ำ จ๋นว่าสิ้นจีวิตลงไป จบ ศรัทธาญาติโยม จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เรื่องสัตตะหริสสารก็คือโง่เนาะ แล้วก็กับคุณ เดี๋ยวก็เอานี้มาว่าทำกำนึ่ง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นิทานก้อมเนาะ จบลงไป อันนี้ก็เป๋นแถมอย่างนึ่งเนาะ ศรัทธา นำเสนอศรัทธาได้ฟังกั๋น แก้ง่อมแก้เหงาไป โยมเอ้ย อยู่คนเดียวเดี่ยวโดด อยู่คนเดียวง่อมก็ฟังไป ประวัติสีลวิมังสชาดก นี่ การทดลองของพราหมณ์ นี่ พราหมณ์นี่เปิ้นก็เป๋นนึ่งในวรรณะสี่เนาะ ตี้อินเดียปุ้นนะ เปิ้นก็ว่า ณ เชตวันวิหารเน่อ พระพุทธเจ้านี่เปิ้นหันพราหมณ์ผู้นึ่งทดลอง ว่าศีลกับตระกูล ชาติตระกูลน่ะ สิ่งไหน ตี้คนจะนับถือมากกว่ากั๋น เนี่ย พระพุทธเจ้าก็จึงเล่าชาดกเรื่องนี้ไปหื้อฟังต๋ามความว่า ในอดีตนี่พระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตนี่ผู้ครองเมืองปาราณสีนะ ส่วนว่าพระตถาคตของเฮานี่เสวยพระชาติเป๋นพราหมณ์เน่อ เป๋นพราหมณ์ ครั้นเจริญลอยขึ้นมานะ จึงได้เป๋นปุโรหิต ตี้เจ้าเมืองหื้อความเคารพนับถือนะ ปุโรหิตนี่นะ แล้วก็มีอยู่หั้นวันหนึ่งพราหมณ์ก็ต้องทดสอบเนอะ ทดลองว่า เอ๊ะ ระหว่างศีลกับชาติตระกูลเนี่ย สิ่งไหนตี้คนที่จะนับถือกว่ากัน จะได้นับถือกว่ากัน ว่า จึงอั้นลองทดสอบ ลองโดยการเดินเข้าไปหยิบ ไปเม็ดเอาเนาะ ทรัพย์ในท้องพระคลังหนึ่ง กำมือ ก็ไปกำเอามาหนึ่งกำมือนี่ โอ้ แรกๆ นี่ก็บ่มีไผว่าหยังสัง กำแรกนี่นะ ก็บ่มีไผว่าหยัง เพราะว่าเปิ้นเป๋นปุโรหิตาจารย์นะ เป๋นตี้ปรึกษาของพญาเจ้าเมืองนี่กะ แล้วก็ หลายๆ ครั้งเข้าไป วันไหนก็เอาไป วันไหนก็เอาไปเนี่ย มีตำเจ้าหนึ่งปุโรหิตก็ถูกยับได้กะ จับได้ ไปหื้อพระราชาลงโทษ ลงอาชญาละ พระราชาก็ลองไต่สวนผ่อ เป๋นว่า ปุโรหิตาจารย์นี่ทำผิดแต๊ ตี้จริงเปิ้นจะทดสอบนะ ระหว่างตี้เปิ้นโดนแห่เนอะ เปิ้นก็โดนแห่ประจานวะ ประจานรอบบ้านรอบเมือง ปุโรหิตก็หันงูเนาะ เปิ้นว่า หันงูอสรพิษ จับมาทดลองเล่นอย่างสนุกสนาน เปิ้นหันหมองูอะ หันหมองู เปิ้นยับงูเห่านะ งูที่เปิ้นมีพิษ เอามาเล่นวะ โดยความสนุกสนาน ก็จึงกล่าวเอิ้นไปเตือนไปเนาะ เตือนหมองูไป ว่างูนั่นนะ มันบ่น่าไว้ใจเนอะ งูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่นะ มันบ่น่าไว้ใจ มันเป๋นสัตว์เดรัจฉาน มันจะทำฮ้ายเอานะ มันจะทำฮ้ายเอาได้นะ แต่ว่าหมองูนั้นก็ยังตอบว่า โอ้ บ่กั๋ว บ่กั๋ว ว่ะ เพราะงูนี่เล่นเป๋นงู เป๋นงูตี้มีศีลว่ะ นั่น งูตัวนี้นะ มันบ่ใช่เป๋นงูธรรมดาเนอะ มันมีศีลประจำตัวมัน มันบ่เยียะไผอะ ไอ้วะ ทำหื้อปุโรหิตนั้นฮู้สึกว่า โอ้ ศีลนี่ ศีลเนี่ย เป๋นตี้น่านับถือเนอะ เลื่อมใสกว่าวงศ์ตระกูลชาติตระกูลนี่ ศีลนี่เป๋นตี้น่านับถือมากกว่าชาติตระกูล แม้แต่ตนจะมีชาติตระกูลดี แต่ก็ยัง ถูกลงโทษเพราะทำผิดเนี่ย เพราะทำผิด ส่วนว่างูที่มีชาติตระกูลหยาบจ๊า แต่หากว่าเป๋นผู้ที่มีศีลก็ยังได้รับความสรรเสริญเนี่ย ได้รับคำสรรเสริญ หลังจากนั้นพระราชานะ หลังจากรับพระราชอาญาเนาะ คือได้ทำโทษแล้ว จึงออกบวชแล้วนะ ปุโรหิตาจารย์เนี่ยก็เลยออกบวชเป๋นพระฤาษี ฮักษาศีลจนสิ้นอายุขัยนี่ ในกาลต่อมานะ ศรัทธาญาติโยม พระราชานั้นก็คือพระอานนท์เนี่ย ส่วนว่าพราหมณ์ผู้ที่ทดลองทดสอบศีล ทดลองศีลในคราวนั้นก็คือองค์พระตถาคต ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า ผู้มีศีลย่อมเป็นผู้ประเสริฐแท้ นี่ จบลงไป ศรัทธา ผู้มีศีลย่อมเป็นผู้ที่ประเสริฐเนาะ ศีลนี่เป็นอาภรณ์ที่ว่าหอมเนอะ ศรัทธา ถ้าว่าเฮามีศีลประดับประดาในประจำจิตประจำใจเฮา ศีลก็จะคุ้มครองเฮา รักษาศีล ศีลจะคุ้มครองเฮานะ จบลงไปนะ นิทานธรรมมาในชาดก หยิบยกมาเสนอให้ศรัทธาได้ฟังกันไป ในตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ดำเนินมาถึงปลายชั่วโมงที่หนึ่งอะนะ ก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ชั่วโมงที่สองนะ ฉะนั้นวันนี้ก็ได้มา วันนี้ก็คือมาตกแตนกันไป สลับสับเปลี่ยนกันไป ก็ครูบาอาจารย์เปิ้นก็มีภาระหน้าที่นะ ยิ่งบ่าออกวัสสาอี้ซ้ำฮ้าย ซ้ำเตอก็ไปติดงานตี้หั้นตี้นี่พ่องอี้นะ งานตั้งธรรมโหลงกา อันน่ะ พระอาจารย์เณรหลักเปิ้นเป๋นนักเทศน์ แต่เตอก็งานเข้ากรรมกา งานกฐินต่างๆ ก็แตนกันไปเนาะ ศรัทธา เปื้อว่าศรัทธาเฮาอยู่ตางบ้านตางจอง ตอนแลงตอนค่ำอี้ คนฟังก็บ่ปอหลายสักเต้าใด บ่เหมือนตอนเจ๊า แล้วก็ตอนเมื่อค่ำยามคืน นั้นเปิ้นอยู่บ้านอยู่จอง อยู่หออยู่เฮือนกั๋นเนาะ ก็ฟังกั๋นนักกั๋นหลาย ก็ความจริงก็ออนไลน์ไปหลายตี้นะ ปี้น้องตางเมืองฝางก็ฟังกั๋น ลำปาง แล้วก็ตาง องค์คาหลวงในเมืองนี่ก็ฟังกั๋น มักบ่งหลงหลาย แผวแม่แจ่มนะ ก็คือครูบาอาจารย์ก็มาออกรายการกั๋น บางต๋นบางองค์นั้นก็ติดตี้หั้นตี้นี่ก็ตกแตนกันไปเอกอะ ในวันนี้ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บรรยากาศก็ครึ้มเหมือนกั๋นเนอะ บึดก็แดด บึดก็บด เอาแน่นอนบ่ได้ ดีบ่ดีฝนมันก็ถล่มทิ้งโชงเลยก็แฮเนาะ เมื่อค่ำยามคืนนี่เปิ้นก็มีงาน ก็ฟังก็โตปะเตงก็ได้ยินตึงตึงตึงอยู่นะ ของดีดอยหล่อเปิ้นก็มีหลายอย่าง ประกวดนางงามพ่องก้าเฮียกะ แล้วก็งานมันก็ถี่ งานกฐินกา แอมเหมือนนั้นก็ถึงงานลอยกระทงแถมใหม่กะ ลอยกระทงปี๋นี้ก็จับวันตี้ 5 เนาะ ตี้ 5 พฤศจิกายน แล้วก็จะเป๋นวันสุดท้ายของก๋านตอดกฐินเนอะ ตึกวันนั้นเนาะ ในวันตี้ 5 นั้นน่ะ ได้เป๋นวันเดือนยี่เป็ง ฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเฮาก็ไปฟังน้ำฟังธรรม อานิสงส์ก๋านต๋ามโหลพระเจ้ากานี่ แต่ก็เฉพาะถิ่นเนาะ แต่บางตี้บางแห่งเปิ้นก็ต๋ามไม้แข่นะ แต่ก็ มีแถมหลายตี้ ต๋ามโหลพระเจ้า ไม้หึงไฟ ไม้หึงโหลพระเจ้าอี้นะเนาะ สักวันจะเอามาเล่าสู่จูกั๋นฟังก่อนเนาะ ในช่วงนี้ตุ๊ลุงก็จะหยอบยั้งไว้กำนึ่งก่อนเนอะ ก็เดี๋ยวนี้ตุ๊ลุงก็จะขอเปิดเพลงอัน นี้ก่อนเนาะ เพลงเปิ้นเรียกว่าเพลงน้ำท่วม เป๋นก๋ำลังใจ๋คนตี้เปิ้นถูกน้ำท่วม โอ้ เป๋นดีเอ็นดูเนาะ ศรัทธา น้ำท่วมนี่มันทำลายข้าวของ พืชสวนไร่นาก็โดนหมดอะนะ เดี๋ยวมาอู้กั๋นต่อในชั่วโมงตี้สอง จะตีธรรมเจ้าไจยสังกาหื้อฟังเนอะ มรดกธรรมปื้นเมืองเนาะ ช่วงนี้ก็เจริญพรเด้ออีกก่อนเนอะ ทภาษิตว่าเกิดมาใช้หนี้ชีวิตลิขิตไปตามบาปกรรมสร้างมา เกิดมาเป็นคนบ้างมีบ้างจนเป็นธรรมดา เหมือนเป็นสัญ ญา โลกเรานี้นาเปรียบโรงละคร เกิดมาทุกคน ไม่พ้นที่เชิงตะกอน เหลือตัวล่อนจ้อน ที่หลับที่นอนเหมือนกัน คือโลก คนเรามีกรรมต้องทำกุศลไว้บ้าง เพื่อแบ่งเบาหนี้บาปตามล้าง คิดสร้างแต่บุญเป็นทุนเชื่อมโยง อย่าหยิบอย่าฉ วยหาทางร่ำรวยด้วยการกินโกง แม้นตายเข้าโลง บาปกรรมเพราะโกงติดตามเรื่อยไป ถึงเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองเพียงใด หมดลม แล้วไม่ อาจนำเงินไปได้เลยสักคน เวรกรรมตามทันเห็นกันด้วยตาก็บ่อย เข้าอยู่ในคุกไม่ใช่น้อย ไม่ค่อยจดจำใน ความทุกข์ทน สวรรค์ในอกและมีนรกในดวงกมล ขอเตือนทุกคน ว่ามีหรือจนไม่เห็นสำคัญ หมดลม หายใจ แล้วไปนอนเรียงเคียงกัน ที่ป่าช้านั้น ไม่พ้นมือฉันพวกสัปเหร่อ ขณะนี้ก็เป็นเวลาอยู่ 16:06 4 โมงกับ 6 นาทีแล้วศรัทธา 4 โมงกับ 6 นาทีแล้วเนาะศรัทธา ฟังกันมานี่นะ อันนั้นวันนี้ก็มานั่งอู้นั่งจ๋ากับศรัทธา กับศรัทธานาบุญเฮา ที่อยู่กันตังบ้านตังจองเนาะ ตังหอตังเฮือนนะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะนำเสนออันนี้ธรรมกำหนึ่ง ในตอนนี้ก็เมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณ ปุ้น เปิ้นลุกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าเนาะ มาเยี่ยมเยือน มาไหว้พระธาตุดอยน้อย มานมัสการหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์ น้องไก่กาอ้ายไก่เปิ้นนำเที่ยวไปแผวเมืองบ้านลำ วัด แล้วก็บ้านปาง ถึงบ้านปางว่า ตอนนี้กำลังจะปิกวัดปิกวา ศรัทธาญาติโยมเนาะ วันนี้ก็มานั่งอู้นั่งจ๋า เดี๋ยวจะได้เตสน์น้ำเตสน์ธรรมอยู่ลูก ก็จะเล่านิทานธรรมพ่องก้าเอี้ยเนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงเนี่ยกึ๊ดไหนได้ก็ว่าไป ก็ติ๊กติ๊กไว้ นะ อันใดที่มันจะมานำเสนอนะ อันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องต่างๆ แถม เล่าเรื่องงาน เรื่องกิน เรื่องตานเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ แต่เจ้านี่ก็เล่าเรื่องนิทานธรรม จายตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ อันนี้จะเอาคติธรรมเมื่อตานนี่นะ เฮาตานหยังกู้สิ่งกู้อย่างนี่ได้หมดอะนะ ศรัทธา เอาใบหน้าปิ่นตาน เอาต๋าปิ่นตาน จะกวัดมาตานนะ เขาเกยเล่าละนะ ปิ่นเจื้อใด ก๋านตานอย่างใด แล้วก็จะโลด เตสน์น้ำเตสน์ธรรม เจ้าไจยสังกาหะ เป๋นมรดกธรรมปื้นเมืองเน้อ ศรัทธา มาเตสน์หื้อศรัทธาได้ฟังกั๋น ตังบ้านตังจองก็ฟังกั๋นไปเต๊อะนะลุงเน้อ คนฟังต๋อนยามค่ำยามแลง อีตึงบ่มีหลายสักเต้าใดหรอก ฟังแก้ง่อมแก้เหงาไปเน้อ อ้าว จะเล่า เกี่ยวกับเรื่องตานก่อนเน้อ เอาใบหน้าปิ่นตาน เอาดวงต๋าปิ่นตาน เอาวาจ๋าปิ่นตาน ปิ่นจะใดแม่เอ๋ย ลองฟังผ่อเน้อ แล้วก็จะโลดเตสน์ธรรมไปเลยนะ ธรรมอะหยังตุ๊นะ ไจยสังกาหะ เจ้าไจยอุดม ปิ่นจะใดลองฟังผ่อเน้อ ลุงเน้อ ฟังไปหลับไปเน้อ บุคคลแม้ไม่มีทรัพย์ มีทรัพย์สินเงินทอง แต่สามารถที่จะตานหยังกับผู้อื่นได้ เรียกว่าสิ่งของห้าประก๋านเน้อ ตานหยังพ่องเนี่ย ตานห้าประก๋านเกยว่าแล้วกั๋นเนาะ หนึ่ง ตานใบหน้า ปวดปาดหน้าปิ่นตาน ใจ้ก่ะ ตานใบหน้าก็หมายความว่าสามารถที่จะหื้อรอยยิ้มเนี่ย ความสดใสเนี่ย คนเฮาเนี่ยถ้ายิ้มนี่นะ มันม่วนโด คนใดที่ยิ้มออกมา ไข่หัวออกมา หมายความว่าคนนั้นมีจิตใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใส คือเป็นคนที่นะ มีอารมณ์ดีเอ้ยกันเนาะ ลองหน้าเกาเหงา พออย่างโง่สุกไปไปเข้าใกล้ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ส่งรอยยิ้มไป เปิ้นมาอย่างตุ๊ลุงอ่ะ เปิ้นยิ้มงามงามหมดละ ยิ้มไปอ่ะเนาะ ยิ้มแห้งๆ เนาะ เอาใบหน้าปิ่นตาน หมายความว่าสามารถที่เฮาจะหื้อส่งรอยยิ้มให้เขาอย่างสดใสได้ เนี่ย ข้อที่สอง วาจ๋าปิ่นตาน วจีกำปากเฮาเนี่ย เอาปิ่นตานหรอนะ ปิ่นจะหื้อตุ๊มาปิ่นตานอ่ะ เอาวาจ๋าปิ่นตาน ก็อู้หื้อกำลังใจ๋ อู้หื้อกำลังใจ๋คนที่ท้อแท้ก้าเอี้ยนะ อย่างตุ๊ลุงว่า โอ้ อันขอเป๋นกำลังใจ๋อีป่ออีแม่เขา ตี้เปิ้นนอนติดต่างติดเตียงเนิ่ม เป๋นหยังแล เอาวิทยุเป๋นกู้เป๋นกีมเอี้ยก่ะ พักผ่อน หื้อเขาเล่งเฮาไอ้ก้าม เฮาเล่งเขามามื่นแล้ว อันนี้ก็หมายความว่าหื้อกำลังใจ๋นะ ชื่นชมแล้วก็ปลอบประโลมผู้อื่นให้มาก อันนี้หมายความว่า วาจ๋าเป๋นตาน วาจ๋า วจีก็คือกำปากเนอะ จะหื้อฮ้ายหื้อดี จะหื้อส่งเสริม จะหื้อกำลังใจ๋ หรือว่าจะหื้อความท้อแท้ อยู่ตี้กำปากนะ มันอยู่ตี้กำอู้อะนะตุ๊ เนี่ยนะ ข้อที่สาม จิตใจเป็นทาน สามารถเปิดอกเปิดใจ๋กับผู้อื่นโดยความนอบน้อมและจริงอกจริงใจ สัจจะคือความจริงใจนะ แล้วก็ข้อที่สี่ ดวงต๋าเป็นทาน หมายความว่าใจ้แววต๋าของเฮาเนี่ย แห่งความหวังดี โอบอ้อมอารีหื้อกับผู้อื่นเนี่ย มันจะมาแป๋งต๋าหมกหมก โหดโตต๋าอย่างต๋ารถแล่น โหดต๋าเนี่ยใสหมับหมับ โหดอันนี้ต๋าใสหมับหมับ พออย่างต๋ารถแล่นเนี่ยนะ ดวงตาเนี่ยหมายความว่าแววตาอ่อนโยนนะ หื้อความหวังโอบอ้อมอารีกับเปิ้นน่ะ ข้อที่ห้า สุดท้าย กายเป็นทาน ตัวเฮานี่เป็นตานได้ เฮาสามารถใช้ช่วยเหลือผู้อื่น นี่ ไวยาวัจจมัย เวลาเปิ้นมีการมีงาน เฮาก็ไปช่วยเปิ้นเนี่ยกะ อันนี้หมายความว่า ห้าอย่างนี่นะ เฮาหื้อเป็นตานได้ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ เอาละ จบไปกำหนึ่งแล้ว ตอนนี้ยังแฮมตุ๊ เดี๋ยวนี้ก็เจ้านี้วามกำเนาะ สมัยแต่ก่อนเนี่ย ศรัทธาเอ้ย สมัยป่อสมจิต ศรีใส เขาปิ้นละอ่อนเนาะ ป่อมองพี่น้องไต ป่อเกตทิยะเขาปิ้นละอ่อนนะ บ่ต้มก่อนหนังขายยาเปิ้นมาฉายนะ หกโตยลุ่มๆ โตยก้นรถสังอัน รถหนังขายยานะ ก็ว่าเปิ้นจอดรถที่หน้าเฮือนป่อหลวงเอ้ยเนาะ กันเดียวเปิ้นไปขออนุญาตโด กับป่อหลวงอ่ะ กันเดียวเปิ้นหื้อก้าไอ้น่ะ รถสตาร์ทรถไปเฮ้ยน่ะ ปุด โอ้ ใครเกียดนี่ป่อหลวงน่ะตาย อย่าหื้อผู้ชายอ่ะเนาะ คนเฒ่าบ่สบาย ลูกหลานเอ้ย มาเปิดเครื่องดังอ่ะ เปิ้นสนใจบ่ดีอ่ะนะ เปิ้นอยู่หน้าวัดอ่ะเนี่ย เปิ้นใจบ่ดี คนเฒ่าอินดูเปิ้นกะเนี่ย จำเตยกันเดียวเปิ้นมา สมมุติว่าเปิ้นมา เจริญสุขสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้อง วันนี้บริษัท นี่เนาะ เอสโคฟาร์มา นำเอาภาพยนตร์กลางแปลงมาฉายที่บริเวณหน้าวัด โตใจดีโห ก็ได้บ่โต นะ แต่บรรยากาศอย่างนั้นมันก็หายไป หนังวิก หนังโฮง หนังขายยา พร้อมหยังมาแป๊มัน โทรทัศน์เนอะ โทรทัศน์มาแป๊มัน ทีวีมาแป๊มัน มันมีหั้นหมด โทรทัศน์มีข่าว มีความบันเทิง มีหั้นหมด เมื่อก่อนนี่ปวดโต้ขาวดำอ่ะ นั่นอันโทรทัศน์ไว้ทุกข์มาก่อนโน่ ก็โถ ลุ่มล้ามกันไปแสบก่อน ตุ๊ลุงเพี้ยน้อยนะ แสนแสบ แสนแสบเมืองสุรินทร์เปิ้นตีมวยอ่ะ ปวดโต บ้านป่อหลวงนี่ติ๋มนะ ลุงเอ้ย แล้วมันใจดีเนี่ยน้อย เอาหยังเอาสีมาขี่เทินบน พอดีนี่ แล้วเปิ้นก็ปืดกอยเนอะ ไปพอปะนี้ เอาเข้าทีวี เดี๋ยวนี้ไปมีหยัง เอาคอมมาแถมแล้ว คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เนาะ คอมพิวเตอร์มันก็มีหั้นหมด ตุ๊ลุงได้จัดรายการเนี่ยก็เพราะคอมโลดเนี่ยนะ การอินเทอร์เน็ตมีก็ได้ฟังกันนะลุงเด้อ เนี่ย เอาเข้า เอาเข้า นะ เป็นคอมพิวเตอร์ เป็นมือถือมาแป๊แถมแล้ว โทรทัศน์ก็บ่ต้องผ่อละ มาผ่อในมือถือ ที่โทรศัพท์อะนะลุงเอ้ย ไอโฟน ไอโฟนน่ะนะ โทรทัศน์หยังน่ะ มันมีหั้นหมด โทรทัศน์ขี้ส่อง เฮา เมื่อก่อนนี้นาฬิกาก็ขายดีเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาจะผ่อนาฬิกาเนี่ย บ่ใจ้ผ่อแขนดู จกมือถือมาผ่อ เวลาเต้าอั้นเต้าอี้ นี่ มาฆ่านาฬิกา ทำลายนาฬิกาแถมแล้ว มาทำลายคอมพิวเตอร์แถมแล้ว นี่ เอาไปเอามา กล้องถ่ายรูปก็มาโดนฆ่าแถมแล้ว ทำลายกล้องถ่ายรูปแล้ว มันมีตี้มือถือหั้นหมด ถ่ายรูป ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพเคลื่อนไหว มันมีตี้หั้นหมด ศรัทธาเอ้ย นี่ มันยังมาเน็ตลำเลยอันมือถือเนี่ยเนาะ เอาไปเอามา ก่อนเปิ้นมีลูกคิดดู ต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บเลยนะ เอาเข้า เอาเข้า มีเครื่องคิดเลข บ่าเดี่ยวนี้บ่ต้องละ มันมีอยู่ในมือถือแถมแล้วลุง ถ้าคิดเลขอ่ะ ในมือถืออ่ะ ในโทรศัพท์มือถืออ่ะ นี่ เอาเข้า เอาเข้า แว่นมันได้ขายแล้วลุง ก็เฮาจะแยงแว่นน่ะ ก็โทรศัพท์เนี่ยมันเตอะ อันมันเป็นมือ มันห้านิ้วกันแล้วเนาะ มันมีหั้นหมดอ่ะ แยงแว่นมันก็ใจ๊ได้อ่ะ เนี่ย มาฆ่า มาทำลายกระจกแว่นส่องแถมแล้ว เอาไปเอามา หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ก็มาทำลายเปิ้นอ่ะ ก็ข่าวมันมาในมือถือหมดอ่ะลุงเอ้ย เนี่ย มาทำลายหนังสือพิมพ์ เอาไปเอามา มาทำลายตู้เกมแถมแล้ว นี่ เครื่องเล่นตู้เกมอะหยังต่างๆ มันมีในมือถืออะ เขาเล่น ก็ว่าพระน้อยมันยังมางุ่มอยู่หั้นแหละ วันค่ำวันค่ำ มันต้องแต่งต้องแต่ง มันเล่นเกมโลด นะ มันเล่นเกม เฮานี่บ่จ่างแหละ แล้วก็ยังบ่พอนะ มันมาทำลายหยังแถม ทำลายโทรศัพท์บ้าน นี่ เมื่อก่อนเนี่ย ที่วัดนี่นะ ตุ๊ลุงเขาก็มีดอกโทรศัพท์ 053 เนี่ย 053 นะ เดี๋ยวเนี้ย มันใจ๊มือถือหมดอะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุง โทรเข้ามือถือเด้อเนี่ย เอาจู่เข้าไมค์อันนี้ได้ยินน่ะ ได้ยิน ไม่รู้เขาก็ได้ยินเนาะ ทำลายมือถือ ทำลายโทรศัพท์บ้านแถมแล้ว เอาไปเอามาทำลายหยังแหม ทำลายเครื่องบันทึกเสียง ก่อนนี้เปิ้นมีเทปดู บันทึกเสียง เดี๋ยวนี้บ่ต้องละ สองอันลุง มันบันทึกเทปได้หมดอะนะ อันมือถือนี่นะ ชัดเจนดีบ่โทษ อีดู เอาไปเอามา หยังแถมทำลายแหม ก่อนนี่ โกมบีบ ลุงจักโกมบีบอะ ไฟฉายอะ ก่อนนะ ไฟฉายนะ เดี๋ยวนี้โทษ แจ้งเหลือหยังเกิน อันโทรศัพท์มือถือน่ะ มันมีไฟฉายในตัว เอาไปเอามา ทำลายหยัง ทำลายบัตรประชาชนแถมแล้วซะนะ มันจะถ่ายไว้ในอันมือถือหั้นหมดอะ แล้วก็ทำลายหยังแถม ทำลายกระเป๋าสตางค์ตุ๊ลุงเนี่ย กำเดียวก็เสี้ยง กำเดียวก็เสี้ยงเนี่ยเนาะ ปฏิทินตั้งโต๊ะ แขวนกันเนี่ยมันได้อะ แล้วก็ทำลายหยังแถมตุ๊ลุง ทำลายสายตาตุ๊ลุงเนี่ย ผ่อวันค่ำวันค่ำนี่ อันนี้ก็เอามาเรียกน้ำย่อยนะ ของอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้ว ตุ๊ลุงก็เอามาเสริมไปนะเนาะ โห ได้พอดีอะ ได้จะได้หลายนาทีอะดู กินเวลาได้จะได้หลายนาทีอะ เอาละ เพื่อบ่หื้อเป็นการเสียเวลานักไปกว่านี้ ตุ๊ลุงจะอันเทศน์ธรรมเลย จะเทศน์ธรรมกันเนอะ ว่าแล้วก็รีบไป เอิงเอ้ย โอ้ พี่นี่เกมอ่ะ ปู่จ๋านเมื่อไหร่ปู่จ๋านอะ มาอาราธนาธรรมก็รับปู่จ๋าน เพราะนั้นอ้าย นิพพานัง เยนะ กาลัง รัมมัง เยนะ กาสายัง ปัณฑิโต ตัง โน มัคคัง อุทิสิตุง ธัมมา มุตตะมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโร มะ อันนี้เป็นธรรม จัยยะสังคหะ เป็นหมอยานะลุงเนอะ หมอยานะ ก็คือว่าในเมืองปาตาลีบุตรนี่ มันจะมีเศรษฐีตระกูลหนึ่งนะ เปิ้นจะมีลูกอยู่สามคนเนี่ย แต่เศรษฐีนี่มีชื่อว่า นโคตมหาเศรษฐี นี่ นโคตมหาเศรษฐีมีลูกอยู่สามคน สามคนปี้น้อง คนผู้ปี้นั้นมีชื่อว่า จัยยะสีอุดม ปิ้นแม่ญิงงามงามว่ะ คนที่สองนั้นชื่อว่านางสิมา นี่ ก็งามเหมือนกัน ส่วนว่าน้องหล้านั้นปิ้นจาย ชื่อว่าเจ้าจัยยะสังคหะ เจ้าจัยยะกุมารนะ แล้วก็ปี้ของเปิ้นตังสองนี่ก็มีรูปโสมนมพรรณงามเนาะ ปิ้นตี้ต้องต๋าเจริญใจ๋กับอันพระราชาเมืองอื่นนี่กะ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเมืองอื่นมาก็ฮู้ว่านางตังสองนี่งาม เปิ้นก็เอาไปปิ้นพระมเหสีนะ ปิ้น ต้าวพญา ตี้เปิ้นต้าวพญาตังหลายก็เอาเครื่องปัณณาการมาปิ้นปูนบำเหน็จหื้อปอปู้นน่ะเนาะ แล้วก็นำเอานางตังสองนั้นไปปิ้นราชเตวีนะ หื้อปิ้นใหญ่แก่นางนาฏสนมตังหลายเถิง 66,000 นางกันนะดู ส่วนว่า ลูกหล้านี่ก็คือหน่อโพธิสัตว์เจ้าเนอะ อันนี้หน่อโพธิสัตว์เจ้า คือว่าเปิ้น เจ้าจัยยะสังคหะนี่เปิ้นปิ้นอันหมอยานะ หมอยา ยาตุ่ม ยาหยังนี่กะเนาะ ยาหยัง มีอยู่หั้นวันหนึ่งนะ เจ้าใจยาสังกะหะกุมารนี่ก็จะเดินแอ่วไปต๋ามในหมู่บ้าน ก็ไปปะใส่แม่ญิงตัวหนึ่ง คนหนึ่งอะ สูมาเต๊อะ ก็นางก็มีรูปโสมนมพรรณงามอยู่เหมือนกันน่ะนะ ก็ปิ้นรูปงามแล้ว แต่ว่าหากว่านางนั้นน่ะมันมีต๋าบ่แจ้ง คือต๋าเปิ้นบ่แจ้งนะ เจ้าใจยาสังกะหะกุมารก็เลยมีความสงสารแล้วเสน่หา ว่าเสน่หาปิยา รักนางปี้นั้นมาก ก็มาผสมยาเนอะ ผสมยาฮักษานาง จ๋นว่านางหายดิบดีแล้วนะ ปี้น้องป๋องป๋ายลูกเถิง ตังปอตังแม่เถิงสองฝ่ายกะ ปอจายมีแม่ ก็เหมือนเป๋มีฝ่าย เปิ้นมาจ๋ากั๋น เปิ้นจะเอาหื้อกั๋นกะ แต่ในยามนั้นนี่ก็มีแหมเมืองหนึ่ง ปาตลีบุตร พญาเจ้าปาตลีบุตรนี่ก็ทรงพยาธิโรคา ปิ้นพยาธิอัมพาตมาหลายปี๋หลายแล้งนะ ราชเตวีเปิ้นก็บอกหื้อเสนาอามาตย์ตังหลาย สูเขาเนี่ยจุ่งไปตี๋กลองฮ้องเป่า ใผ ตี้ฮักษาเจ้าปอพญาจะอันหายได้ก็จะหื้อคำก้อนใหญ่ ปิ้นปูนบำเหน็จ ปิ้นก้าฮักษาหมอนั้น ตั๋วคนนั้นนี่นะ เสนาอามาตย์ก็ตี๋กลองฮ้องเป่าไป แล้วก็เตวบุตรเตวดาดลจิตดลใจมาตางถูกตาง มาเฉพาะตางมาถึงบ้านปู่เศรษฐี ท่านเศรษฐีนะ ก็มาเล่าความว่า เดี๋ยวนี้เจ้าปอพญาเนี่ยเปิ้นเป็นพยาธิอัมพาตเนอะ เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ แต่ว่าไผมียุกมียาดี หรือว่าไปฮักษาได้เนี่ย เปิ้นจะคำก้อนเต้าโหนี่ เจ้าปอเศรษฐีก็ มันมีไผอ่ะ เอ้ย ต้านเสนาอามาตย์เอ้ย มีกำลานะ ลูกข้านะ อันบ่ได้โอดเอาดอก มีเมืองอ่ะ มีมลานะ ใจยาสังกะหะเนี่ย มันเป็นหมอยานะเนี่ย มันต้มน้ำยา มันมีตัวยามันนักนี่ สักรีบถอนถูกลัง ขี้เปลูฟ้อน ผู้ดู ขี้เปลูฟ้อน สองเท้าลากจ้าง ผู้ดู ตัวยามันเนี่ย มันเน็ตตรงนั้นแหละ สองเท้าลากจ้างนะ มีแผวหยัง โอ้ หลายอย่างแหละนะ มีแผวดองดึง เขาก็ไปนำไปกราบทูล เอาคำไว้หื้อกับอันเจ้าใจยาสังกะหะ แล้วก็นำเอาเจ้าใจยาสังกะหะไปฮักษาเจ้าปอพญา เจ้าใจยาสังกะหะก็ผสมยากะเนาะ ผสมยา เอาให้ตึกอีกก่อน นะ แต่เดี๋ยวไปหมดเนี่ย เล่าไปหมดก็บ่ได้เตศน์เตยกะเนาะ ก็เดี๋ยวเราฟังไปตามนั้นเนอะ ยาหายบ่หาย ลุงโอนฟังเนอะ หายบ่หาย ยาเจ้าปอ ยาหายบ่หาย เจ้าใจยาสังกะหะเนี่ยจะเป็นจะไดต่อไป กันบ่หายจะตายเลยจะได ลองฟังก่อนเนอะ ฟังไปก็หลับไปนะลุงเนอะ ตุ๊ลุงจะว่าธรรมละ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตันตังกุลัญจะลัญจานาติ อิมัง สัตถา เจตวันเน วิหรันโต อัตตโน อภิกาตัง กเถสิ สาธโว ดู ราสัปปุริสะตังหลาย ปางเมื่อพระพุทธเจ้าแห่งเราพงสถิตสำราญอยู่ในคันธกุฏิ อันมีอยู่ในเจตวันอารามวันนั้น อันว่าเจ้าภิกขุทั้งหลายได้ 500 ตน ก็มาเจียรจาซึ่งกันไปมา ว่าอาวุโส ดูราท่านทั้งหลาย อันว่าพระพุทธ เจ้าแห่งเราก็เตียรย่อมมีคุณแก่คนทั้งหลายในโลกนี้ อันทรงยังพยาธิโรคามากนักสันนี้ พระเจ้าภิกขุทั้งหลายพงเจียรจายังไป่ตันแล้วดังอั้น ภควา อันว่าพระพุทธเจ้าได้ยินด้วยหูทิพย์แห่งตน ก็เสด็จลีลามาสู่ที่ท่ามกลางเจ้าภิกขุทั้งหลาย ก็สถิตนั่งเหนือแท่นแก้วอันงามเรืองงามนะ พระก็แสร้งถามมาแสร้งจาถามซึ่งเจ้าภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขเว ดูราภิกขุทั้งหลาย มวลหมู่ท่านทั้งหลายกล่าวอู้กันเยื่องใดกัน จาไป่ตันแล้ว หันพระตนแก้วมาจวนใส่ ลวดยั้งไว้ เสียนั้นจา เมื่อนั้นพระเจ้าภิกขุตนองค์อาจก็ผู้ทบฉลาดด้วยโวหารก็มาเล่าตั้งแต่เก๊าสุดปลาย ในเมื่อพระพุทธเจ้าก็เตสนาธรรมอันเป็นอ ทิตตาล่วงแล้วมา อทิเต ภิกขเว ปัตตลิปุตตนครเร จิตติปลังกาตลิตวาอาโหสิ ดังนี้เป็นต้นว่า ภิกขเว ดูราภิกขุทั้งหลาย ในอดีตกาลข้ามล่วงพ้นไปนานแล้ว ยังมีเมืองอันหนึ่งชื่อว่าปัตตลิบุตร หากเป็นเมืองใหญ่กว้าง หนแจ่งใต้ราชปุรีนั้นยังมีบ้านหนึ่งชื่อว่าปัญจตูปกรรมก็มีแล ยังมีต้านเศรษฐีผู้หนึ่งมีนามว่านโคตมหาเศรษฐี มีลูกอยู่สามคน ผู้ปี้นั้นมีชื่อว่านางไจยะสีอุดม ผู้ถ้วนสองนั้นมีชื่อว่านางสิมมา ส่วนอันว่าน้องหล้านั้นเป๋นจาย มีจื้อว่าไจยะกุมารก็มีแล อันว่าปี้แห่งเจ้าไจยะกุมารตังสองนั้นก็หากมีรูปโส ภาอันงามมากนัก กำอันนั้นก็เล่าลือซาปรากฏไปรอดหูเต้าพญาตังหลายในจุมปูทวีปตังมวลหั้นแล เมื่อนั้นอันว่าเต้าพญาตังหลายก็ปากั๋นนำเอาเครื่องปัณณา ก๋ารมาฝากมากนัก ก็มาขอเอาไปเป๋นราชเทวี โดยได้เป๋นมเหสีแห่งเต้าพญา มีนางนาฏสนมได้ 66,000 นาง มาเป๋นบ ริวารก็มีแล ส่วนอันว่าหน่อโพธิสัตว์เจ้าไจยะสังคหกุมารปางนั้นมีผญาปัญญามากนัก หากจบฉลาดด้วยเพทตังหลายตังมวล ได้เป๋นหมอยาหาผู้จักมาเผียบเตียมบ่ได้แล ยังมีในวันหนึ่งเจ้าจะเดินไปแอ่วไปต๋ามในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็ไปปะหันใส่ยังนางผู้หนึ่งมีรูปงามยิ่งนัก หากว่านางต๋าลงพยาธิอันหนึ่ง ต๋ามหนโลกว่าต๋าแจ้งหั้นแล เมื่อนั้นเจ้าไจยะสังคหกุมาร ก็มีความสงสารและเสน่หาปิยรักยังนางมากนัก เจ้าก็มาผ สมอันเอายากาตำดูแล้วด้วยแก่นจันทน์แดง แล้วก็มาแต่งแป๋งด้วยสิปปคุณแห่งต๋น ด้วยหนาดหนามตังหลาย แล้วก็คือว่า แล้วหื้อคนตังหลาย ตั้งแต่งห้างขันใบใหญ่ใส่ดอกไม้ แล้วก็เตียนเล่มบาทคู่หนึ่ง เตียนเงิน 300 เจียง ข้าวเปลือกหมื่นข้าวสารปัน ผ้าขาวผ้าแดง พร้อมกระทำแป๋งรูปสัตว์ตังหลา ยมีหลาย หมายมีรูปจ๊าง รูปม้า รูปงัว รูปควาย รูปเป็ด รูปไก่ รูปหมู รูปหมา รูปเสือ รูปหมี รูปกวาง รูปฟาน รูปนก รูปเต่า รูปปู รูปป๋า รูปหอยเน่งเนียว กันว่าบัวระมวล แล้วก็มาแต่งแป๋งยังไหมอ่อนและคาเขียว ฝ้ายขาวฝ้ายแดงพร้อมด้วยตาแหลว 7 ชั้น แล้วก็มาก่อกองไฟเจ็ดกอง กันว่าของทุกอันพร้อมบัวระมวลแล้ว เจ้าก็มาแก้ปัดร่ำไรด้วยทิพมนต์ ไจยะบทหนึ่งว่า โอม ทิพมันตสหมังสดาบเถียนกาวาดว่า ไฟเป๋น วาดว่าลุกเป๋นไฟสะหลีกัญไจกูเถียนนิผาบเมืองผีมาจุด้าว บ่ลูกกี่เจ้นกี่เต้าผาบกิ๋นมา 101 ภาษากูก็ผาบได้ไต่ปืนฟ้าเหนือหนาแผ่นดิน เก้าลิ้นกูก็เป๋นน้ำเก้ากลาง กูก็เป๋นน้ำแม่ใหญ่ กูจักไปล่าออกท่วมหัวผีต๋าย ปลายลิ้นกูก็เป๋นดาบเถียนกาวตื้อ ไต่ปืนฟ้า กูก็บักหัวสาง อมสหปวุฏฐา จะ สวาหา อมมาเปกจะลำแผ่นดินดำไหว ว่าวาด กูจักเอาสายไฟ จักเอาสายฟ้า ฟาดขับผีเนร และคนดีตูไว้เนร สูอย่าได้เอาไปโตยตังผีผานและก็ผีเข็ญ ตังผียากผีเย็นนะ อย่ามาใกล้ตังผียากไร้ จุ่งหนีไปปานะ ตังผี กุมพันและยากไร้ อันเตียวต้องมาไป จุ่งรีบหนีไป อมสหปัตโต มังสวาหายะ อมปัตโต โพธัสสะ จักกวัตติโส ปุทธมังคลาสาวกัสสามิ ตาสาเก จัมมาปิสังปวุตทิ ทิคังอาคณา นาคามิหังสวาหา โอสาโลมังอาเหกาเวทิยา เวทิสสันโต มัตยาโนยาโต สหันนาสันนาทิสัพพวิปาเล เอเตนะสัจจวเจนะ จยโสติภวันตุ สัพพตา สวาหายะ อมนะโม จยศัตรู สวาหันตะเลภวะ มะภาคิยังยัตวา ปัญจนุโลเจติ ยะถาภวิสติ สวาหายะ กันว่าเจ้าจยสังกหะกุมารแต่งแปงยาบัวละมวลแล้วก็เอายานั้นมาใส่หั้นแล นา งผู้นั้นก็มาหายจากพยาธิโรคาพยาตังมวลหั้นแล ส่วนอันว่าป้อและแม่ญาติกาปี้น้องแห่งนางผู้นั้นก็มากระทำเอานางนั้นหื้อเป็นปัตตปาริจจาคาแก่เจ้าจยสังก หะกุมารนะ อยู่ผู้นั้นก็มีแล ตี้นี้จักจะถึงพญาปัตตาลีบุตรก่อนแล ส่วนอันว่าพยาเปียติอันใหญ่ ก็มาบังเกิดแก่เต้าพญาตนนั้นมากนักแล อันว่านางเท วีก็หื้อเสนาอามาตย์ตีกองร้องเป่าไปพับไขว้ตังเมืองด้วยกำว่าปุกกะละผู้ใด สมมาทะหื้อฮักษายังเต้าพญาหื้อหายจากเปียติพยาดังอันว่าคำก้อนใหญ่ ก้อนนี้ก็จักเป็นรางวัลแก่ผู้นั้นแลจะแล ยามนั้นเทวดาตังหลายก็ปาเอาเสนาอามาตย์พวกนั้นไปลอดยังบ้านเรือนเศรษฐี อันเป็นป้อแห่งมหาสัตว์เจ้าจยสังกหะกุมารก็กล่าวกำอันนั้นหื้อเศรษฐีฟังจุประการหั้นแล เมื่อนั้นต้านเศรษฐีก็กล่าวว่าเต้ามีแต่ลูกชายแห่งข้าผู้เดียวแล ตี้ชื่อเจ้าจยสังกหะผู้เดียว หากจักรู้ตังหมอยาจะแล เมื่อนั้นเสนาอามาตย์ก็รู้กำอันนั้นแล้วก็ปากันนำเอาข่าวสารไปบอกกล่าวแก่พญาหั้นแล แล้วก็ปากันนำเอาคำก้อนอันใหญ่นั้นไปยื่นปันแก่โพธิสัตว์เจ้าหั้นแล เมื่อนั้นเจ้าจยสังกหะกุมารก็มากระทำยัง กำอันนั้นแล้วก็รีบมาไปสู่เมืองหลวง กันว่าไปลอดละยังมาพญาเจ้าแล้วก็มากระทำโดยวิธีตามกุณแห่งตน อันฮักษารู้แจ้งมาแล้วต่อแต่ก่อนนั้นแล โดยเตจะศีลและบุญปา บุญสมภารปารมี อันเจ้าได้บำเพ็ญปารมีมาแต่ชาติหลังปน ชาติหลังบ่ขาด ส่วนอันว่าพยาธิโรคาแห่งเท้าพญาปัตตาลีบุตรนั้นก็มาระงับกับหายไป เสี้ยงแล ก็อยู่เป็นปกติดังเก่าหั้นแล พญาปัตตาลีบุตรคันว่าหายจากพยาธิอันนั้นแล้ว ก็มีหฤทัยชมชื่นยินดีมากนัก ก็หื้อเสนาอามาตย์หามื้อจันทร์วันดี ส ลีจยาลาภาแป๊ศัตรู แล้วก็หมายเอาหามายังมากกันทกาตัวเลิศแล้ว ผาดาป่าดาด้วยเครื่องแก้วเจียงคานปา นจักดังอาจักบินสวรรค์ขึ้นบนเมืองฟ้าในโลกละ รีบมาปันเอาจ้างเดือถีบถมไปอาหารแล เมื่อนั้นนายนักการผู้ฉลาดก็เอาขันคำใบใหญ่ใส่ข้าวตอกดอกไม้พร้อมด้วยเตียนคำ น ำเอาเจ้าหน่อตนลงอาธรรมน้อยนาฏขึ้นสู่ปราสาทหลังเลิศแล้ว ก็อภิเษกอธิเรกกับนางหน่อแก้วบุญเรือง หื้อได้เสวยเมืองเสพสร้าง ใส่ ชื่อพระบุญกว้างว่า พระยาธรรมสังกหราชาก็มีหั้นแลนา อันว่ามหาสัตว์เจ้าก็อยู่เสวยสัมปัตติอันชอบประกอบไปด้วยราชธรรม 10 ประการ ฝนฟ้าก็ตกชอบตามฤดู กาล ปีสะข้าวกล้าก็มางอกงามดี จาวปุรีมวลหมู่ก็มาอยู่วุฒิจำเริญ บ้านเมืองหาภัยยาข้าศึกศัตรูอุบาทว์บ่ได้ สุข บานไขว่จุคนก็มีแล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย กูพระตถาคตะปางเมื่อได้สร้างสมภาร เมื่อก่อนได้เกิดมาเป็นพระยาธรรมจยราชากษัตริย์นั้น ก็ได้ผายโผดฝูงเท้าพระยาเส นาอามาตย์หญิงชายตังหลาย หื้อหายเสียยังเปียติโรคาพยาธิตังมวล ก็โดยศิลปคุณแห่งตนอันได้บำเพ็ญมาแต่ก่อนนั้นแล อันว่ามหาสัตว์เจ้าธรรมจยกุมารก็หื้อ ตานรักษาศีลภาวนาไปบ่ขาด ตราบต่อเต้าเสี้ยงอายุแห่งตน ก็ได้ไปบังเกิดชาติฟ้าตาวติงสา ก็มีประการดังกล่าวมานี้แลนา ปัตตาลีปุตตราชา โมคคัลลาโน สุทโธทโน สิริมหามายา จยสังกหราชา สัมมาสัมพุทโธ โลกนาโถ เอวัง ธาเรถะ จาตกัง ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าพระยาปัตตาลีบุตรผู้ หายจากพยาธิโรคาวันนั้นไซร้ คือหากมาได้มหาโมคคัลลานเถรในกาลบัดนี้แลนา ส่วนอันว่ามหาเศรษฐีอันเป็นป้อและแม่แห่งเจ้าจยสังกหวันนั้น คือหากมาได้พระยาสลีสุทโธ ทนะและนางสลีมหามายาอันเป็นป้อและแม่แห่งพระตถาคตะในกาลบัดนี้แลนา จยสังกหราชา อันว่าพระยาจยสังกหวันนั้น อหเมวะ โลกนาโถ คือหากมาได้ตนกูพระตถาคตะ อันตนเป็นตี้จั้งตี้เปิ้งแก่โลกตังสามในกาลบัดนี้แลนา จยสังกหจาตกัง นิฏฐิตัง กิริยาสังวรรณนาวิเศษจา ห้องเหตุจยสังกหก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้ว เต้านี้ก่อนแล สาธุ สา สาธุ จบลงไป ศรัทธาญาติโยม ธรรมจายะสังคหะเนาะ ก็จบลงไป ปิ้นหมอยาโลนะ ฮักษาเจ้าบ้านเจ้าจองเนี่ยกะ ฮักษาแผวพญาเจ้าเมือง เปิ้นก็หาย หายจากการทะลงพยาธิโลกา กันแลว่าไผปิ้นหมอยาอีน่ะเนาะ ยาตุ่มยาหยังก็ตาม ถวายยาหื้อเปิ้นหายจากพยาธิโลกา ก็จะหันว่าเฮาจะบ่มีโรคภัยไข้เจ็บเนอะ นะ โรคภัยไข้เจ็บจะบ่เกิดกับเฮา เพราะว่าเฮาบำบัด ความเจ็บไข้ได้พยาธิของคนอื่น หื้อหอมหื้อหายไปเอกะ นะ เหมือนกับเจ้าจายะสังคหะเนี่ยเนาะ เอาปอนธรรมไว้ก่อนเนอะ ลงเนอะ เอาปอนธรรมกันให้ก่อน สัพพีติโยวิวัจจันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพลัง เอาแล้ว ฮับปอนกันไป ฟังธรรมแล้วก็ปันปอนกันไป เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ช่วงเวลาตี้เหลือนี่ก็มีแถมเรื่องหนึ่งอยู่เนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นนิทานธรรมมาในชาดกเองอะ เรื่องอย่างต้นเหตุให้ทรงอนุญาตการอนุโมทนา นี่ เปิ้นว่าอี้นะ แต่ก่อนนี่เปิ้นอย่างว่าพระสงฆ์องค์เณรนี่ สมัยครั้งพุทธกาลนี่ เปิ้นฉันข้าวแล้วก้ำสังฆานี่ เปิ้นบ่ ใส่หื้อปอนนี่นะ เตียวแล้วก็ปัดก้นหนี อิ่มแล้วก็ไป อิ่มแล้วก็ไปกะ เป็นตี้โจษจันกันน่ะ มีต้นเหตุเนอะ กับคนรุ่นใหม่ คือในต้นพุทธกาลน่ะ แต่ก่อนต้นๆนะ เชิญชวนทุกท่าน แต่ก่อนพุทธกาลต้นๆเนี่ย เข้าวัด ก็ยัง เข้าวา บ่ได้ทรงอนุญาตการกล่าวคำอนุโมทนา นะ กับพวกเดียรถีย์ พวกเดียรถีย์นี่นอกศาสนาเนาะ เปิ้นเป็นฤๅษีจีไพรก้ำสังฆานี่กะ ฤๅษีจีไพรนี่เปิ้นได้กล่าวคำอนุโมทนาหื้อปอนแก่ คนตังหลายโด ตี้เปิ้นเป็นชีเปลือยก้ำสังฆานะ กินแล้วเปิ้นยังหื้อปอนอยู่นะ ตี้ตนได้บริโภคนั้นๆ ว่าขอหื้อต้านจงปลอดภัยเด้อ ไอ้โด เปิ้นปันปอนนะ ขอหื้อจงเป็นสุขเน้อ ขอหื้อจงมีอายุยืนเน้อ นะ ในตี้โน้นมีตม นะ ในตี้โน้นมีตม มีเลน ในตี้โน้นมีหลัก มีตอ มีเสี้ยน มีหนาม ก็บ่ควรไปเด้อ เนี่ย เปิ้นยังสอนอยู่นะ พวกเดียรถีย์เนี่ย มันมีขวากหนามก็ไปไป อย่างอี้เป็นต้นเนอะ แล้วส่วนว่าพระภิกษุทั้งหลายนี่ เปิ้นฉันข้าวแล้วเนาะ ก็ลุกหนีไปเฉยๆ ว่ะ คนตังหลายก็ปากั๋นติเตียนว่า พวกเฮานี่ ได้ฟังกำปิ้นมงคลจากพวกเดียรถีย์ก็ยังดีอยู่นะ ยังดีอยู่ ยังจื้นอกบานใจ๋อยู่นะ แต่พวกพระเนาะ พระตี้เปิ้นฉันข้าวแล้ว ก็ลุกหนีไปเฉยๆ เนี่ย ภิกษุตังหลาย ได้ยินกำเจ้าบ้านเจ้าจองกล่าวขานติเตียนนินทาหยัง ก็ปากั๋นไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ว่าเจ้าบ้านเปิ้นติเตียนปิ้นอย่างอี้เน้อ นี่นะ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงอนุญาตเน้อ หื้อมีก๋านกล่าวกำอนุโมทนา เรียกว่ากล่าวกำสัมโมทนียกถา ชื่นชมยินดีกับเจ้าภาพเปิ้นกั๋นเนาะ ตี้เปิ้นมากิ๋นมาตานกั๋นเนี่ยนะ หรือว่าก๋านกล่าวธรรมในเวลาฉันแล้วนะ คนทั้งหลายได้ฟังกำอนุโมทนา เป็นต้น ก็เกิดอุตสาหะ นี่ก็เกิดอุตสาหะ ก๋านจะทำบุญขึ้นมาอีกนักหนาป้าป่าน โอ้ย เปิ้นกล่าวกำสัมโมทนียกถานี่ เต็มอกเต็มใจ๋แต๊นะ จุ่มเนื้อเย็นใจ๋ พวกเดียรถีย์ที่เที่ยวโพนทะนาว่า พวกเฮา นี่เป๋นมุนีเนาะ เอ้ยเด้อ เป๋นมุนีแปลว่าผู้ฮู้ เป๋นเมธี เป๋นผู้ฮู้ เป๋นมุนี ย่อมทำความเป๋นมุนี คือนิ่งอยู่นะ นิ่งอยู่นะ ส่วนว่าพวกสาวกของพระสมณโคดมเที่ยวกล่าวคำ เที่ยวกล่าว ถ้อยคำมากในตี้ไปฉันเนี่ยนะ ก็คือเปิ้นฉันแล้วเปิ้นก็ปันปอนเนี่ย เป๋นต้นเนาะ พระพุทธเจ้าทรงทราบดังนั้นแล้วก็จึงตรัสว่า เฮาบ่เรียกร้อง เปิ้นว่า เฮาบ่เรียกว่าเป๋นมุนีเด้อ ตี้เฮาบ่ได้อ้างตั๋วว่าเป๋นมุนี ลูกศิษย์เฮา บุตรของเฮาก็บ่ใจ้ว่าเป๋นมุนี ด้วยเหตุเพียงความนิ่งอยู่ นิ่งเท่านั้นเนี่ย แปลว่านิ่ง นิ่งแปลว่านิ่มอยู่อะเนาะ เพราะคนบางพวกบ่ฮู้จึงบ่อู้นะ คนบางพวกบ่อู้ก็เพราะบ่กล้า บางพวกก็ตระหนี่ ความฮู้ ตระหนี่ความฮู้จึงบ่อู้ ไม่พูดนี่นะ เพราะฉะนั้นแล้ว เฮาจึงบ่เรียกพวกนั้นว่าพวกมุนีเนอะ ส่วนว่าพวกตี้หมดบาปแล้วเนาะ พวกตี้หมดบาป หมดกิเลส หมดสังแล้วเนี่ย เฮาจึงเรียกว่าเป๋นมุนี ดังนี้แล้ว ทรงแสดงธรรมต่อไปเนี่ย เรื่องนี้เปิ้นก็จบลงไป เปิ้นจึงหันว่า มุนีเป๋นกำชั้นสูง มุนีชั้นสูงนั้นได้แก่ ผู้ตี้หมดบาปหมดแล้ว หมดอกุศลมลมลทินต่างๆ ได้แก่ ผู้ฮู้จริงๆ เป๋นผู้ฮู้จริงๆ คือเป๋นนักปราชญ์นั่นเอง จบลงไปซะละ อันนี้ก็บ่ม่วนสักเต้าใดเนาะ คือเป๋นกำสรรเสริญ กำขอบคุณ กำอวยปอน ก่อนตี้เปิ้นจะหื้อปอนก็ไอ้นะ อย่างว่าวันพระวันศีลก็ดี เปิ้นมาตานวันศีล เปิ้นก็จะมีประธานสงฆ์ หรือว่าเปิ้นมอบหมายหื้อตนใดตนหนึ่งนะ ได้หื้อธรรมบรรณาการแลกำข้าวกำน้ำตี้เปิ้นมาตานเนาะ เปิ้นหื้ออาหารก๋ายไอ้นะ สาธุเจ้าก็หื้ออาหารใจ๋นะ ย้อมจิตย้อมใจ๋ บ่ใจ้ว่ากิ๋นแล้วก็ดักกึกมึก ปันจกอวยใจ๋หื้อศรัทธา วันนี้ศรัทธาญาติโยม มากิ๋นมาตานวันนี้ก็ขออานิสงส์แห่งก๋านตานวันนี้เนอะ ข้าวน้ำกำกิ๋น ขอเป๋นข้าวติ๊บน้ำติ๊บ เกิดมาภาวะใดจาติใดก็ขอหื้อมาเกิด มาไปอับจนกั้นอยากเนอะ มีข้าวของเงินทองสมบัติพัสถานสมบัติสัมปติ มีข้าวมีกิ๋นอย่าอับจนกั้นอยากเนี่ย อันปันจกอวยใจ๋ แต่ตุ๊ลุงนี่มันจางดู ก็นี่ว่า อัน ถึงวันศีลเนี่ยนะ หลวงพ่อก็ ตุ๊ลุงเอาหื้อธรรมะแล้วเนาะ ก็ปันปอน ปันปอนหื้อเปิ้นเนี่ยเนาะ เนี่ย ฉะนั้นอันนี้ก็คือก๋านกล่าวสัมโมทนียกถา หรือกำอนุโมทนาธรรม ในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นก็บอกว่า บุคคลใดหื้อข้าวน้ำโภชนาหารเป๋นตานเหมือนหื้อกำลังว่านะ บุคคลใดหื้อผ้านุ่งโคใบ เครื่องนุ่งห่มนี่หื้อผิวพรรณวรรณะเอี้ยกะนะ บุคคลใดหื้ออันประตีปเตียนไฟนี่ก็ปวดโตตาใจ๋ ตาใสเปล่งแจ้งนะ ประมาณนั้นนะ เนี่ยเปิ้นเล่าฟังเนาะ ศรัทธาในธรรมเปิ้นมีดู ฉะนั้นก็ญาติโยมทั้งหลายก็ไปกิ๋นแป๊ะตานกั๋นไป เปิ้นกิ๋นตี้หั้นตานตี้นี่ ช่วงนี้ก็จะหวั่นหน่อยเนอะ ซองผ้าป่ากฐินนี่นะ ตี้ไหนตี้เปิ้นแล้วไปก็โล่งอกโล่งใจ๋ ตี้ไหนเปิ้นยังแล้วแต่ก็คำอกคำใจ๋อยู่ เอ๊ะ คนจะมาหลายก่อแฮะ จะเล่มมาอีก มาจะปอก่อไอ้นะ มันจะเป๋นกำกึ๊ดเหมือนกั๋นนะ ศรัทธาเนาะ กฐินผ้าป่าจะมาในคราวหน้าเนี่ย จากงานวัดพระธาตุดอยน้อยนี่ก็วันตี้ 19 นะ หลายตี้นะ 19 ตี้เปิ้นจะมาตานกั๋นเนาะ เอาละบ่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้เป๋นวันอังคาร ตุ๊ลุงมาสลับสับเปลี่ยนกับพระอาจ๋ารย์เณรหลักเนอะ ตังจันทร์หน้านี่ก็ปกติแล้วนะ ก็ปกติเวลาว่าตุ๊ลุงติดงานตี้หั้นตี้นี่ ก็พระอาจ๋ารย์เณรหลักก็จะมาแตน ก็สับวันกั๋นเนี่ยเนาะ วันนี้ได้มาอู้มาจ๋าสมควรเวลา บางเตื้อบางทีสิ่งใดสิ่งหนึ่งตี้มัน บ่เข้าหูกาบ่ถูกอกถูกใจก็สุมาอภัยกับญาติกับโยมเด้อเนอะ แต่บางพ่องก็ว่าตุ๊ตนนี้อู้อย่างใดไหนเนาะ เยี่ยมฟังบ่ฮู้เรื่อง อันนี้ปิ้นภาษายองเนอะโยมเด้อ บางคนมาฟังใหม่เนาะ ภาษายองนี่จะอยู่ในเขตตั้งปุ่นตะเมืองละปูนปิ้นหนัก อันนี้ยองป่าซางเนี่ยนะ เดี๋ยวข้ามน้ำปิงมาอยู่ตั้งเมืองเชียงใหม่ มาปำเป้งบารมีธรรมที่เมืองเชียงใหม่ ที่ดอยหล่อยนะเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดสุมาอภัยนะ จันทร์หน้าปะกันใหม่เนอะ วันนี้นำรายการจากราชดาไปก่อน สุง ตัดสัญญาณให้น้องเจเจเนอะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุผู้จุคนเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง